Ja, ja. Dá lea eanet spáikki online. Mii fertet vuordit, veahá oaidnit. Goas dat manná online? Dál dat lea online. Lea. Duol na jo. Mii goas makkár geahččat dál. Ahte mas dego dává geahččat mu, dego mus jietna. Leago mus otná jietna? Dihtor doaibmá, men dat ii sáhte mihkkege. Nie, de. Men dat ii leat mihkkege, dál, ii. Čáhppat go lea, dá men ii. Dát hommá. De. De gullo sihke musihkka ja mu jietna, de gal lea. Áibbas ortnegis. Áibbas ortnegis. No niin. Hohoi, hohoi. Mun, met mus sieđe duohti, de mun geahččan válddán doppe. Veahá ruhta geahčadallat dáppe. Ja. Duol na ja. Ná dahkat. No just det, jo, jo. Joo. Veahá mus ledje dakkár, just. Mun lean mus bisluoras, ealdat. Ai. Na. Joo. No, ja die vel dáppe juogalágan optihkka nai. Beassá juoga nai siktestit. Bissu duon. Nie. De. Gosa mii dievut, gosa diet čáhká? Dat diesa čáhká, nie alde bottu. Aivan hyvä. Mii geahččat mis makkár barggut, mus dál makkár dáppe mannat. Joo. Joo. Na vuolgit de. Na visot áibmá, he. Duol na. Ii mus vissa, muhto dálkasa nai mun dál. Dálkasa nai muitit. Sáhttá dálkasat nohkat. Dáppe váilu juoga. Men de mii. Mii dat dieppe váilu? In riekta dieđe mii doppe váilu. Orru hui guoros leahkime. Se leahkit guoros. Nie. Just goađe, mii láhttá dáppe ordnestit juoga, osa goađe. Nie. Vel, op. Juogo álggii mu, ii vel álgán. Ii. Nie. Mun in ge galgga dás, ovdal gearggan ordnet dáppe. Nie. No nie. Dál de oaidná got mis manná. Dát maŋŋá vissa vuolgit, mii oaidnit man olu ruhta mus báhcá. Vuolgit noiddiid ohcat. Duol na noiddiid. In mun velge gávdnan daid noiddiid. Máŋgii leamaš ohcame noiddiid. In leat gal velge gávdnan daid noiddiid. Na, ii go ollu dál olggos olu ruhta go mus, mun muittán lei go 700, vaikko mii dat lei. Dollen heajos báikái, doppe maŋis olbmot. Ai, ii dieđe mihkke. Mis mun guoran ná. Ná mun dagan. Dá maŋŋá viehkat, duohko vissa sirkain he olbmot. Dahkan álo, mii bisánit dása vuordit, okei. Ja mii dat mii duosttat áigu. Ii oidno boahtimin. Ai. Dohko han riegádit olbmot. Die beallái. Ja duohko dobbelii riegádit olbmot. Danne mun in duostta duohko vuolgit duohko. Duol oktii goddáhallen. Mannan vahku, guokte vahku áigi. Ahte mii joatkit mu mannan vahku barggu, muhto mun in vel gávdnan DLC mu Simsii. Ai, mii leimmet dárbbašan ovtta DLC mas eallit. Mun in vel riekta ipmir dan Simsa. Mun ovttain, muhto lea nu. Dás ii lean jurdda, dat buorre, dat riekta hui váttis ipmirdit DLC. Mun in vel riekta ipmir dan DLC-systema Simsas. Oi, dakkár jietna dakkár. Mii darvánii. Na dahká, dego mus livččii V-sync alde. Dát lea nu go mus bealan dá lea, mus streamen diŋgga čađa. Mus lea dakkár uno dos man čađa streama manná. Ja dál mii dahká dan imaš dego V-sync-lágan hommá. Ahte mun in sáhte speallat. Ii lean go boahtit, mun sáhtán geahččalit. Ledjen luhtte TV geahččame. Makkár levelis don leat? Makkár levelii leat dál ollen? Mun jáhkán mun lean badjel 35 level. Ovtta vahkus mun lean 15 level mannan. Mun lean speallan, dahje ijaid. Mus questa galgá dáppe gos nu leahkit. Galgá droner leahkit. Eaige leat sámi droner, go mis dáppe sámi, dat min, mii go dál lea bohccos dohko, dál lea Amerihká droner, galgá dáppe leahkit. Go lea. Duol. Dás makkár maid viežžat diŋgga. Hávvat dáppe lea okta fáktemin. Náttu. Náttu girdet vel. Ai. Ai, leat bahá ruoktot gollen ja mii speallat. Makkár ovtta verra boalit sun galggan deaivat oaivái. Dáppe dán Shoreline báikkis. Mearragáddi, jávregáddi duol, muhto dat ii lean olmmoš, dat lei ruoššalaš. Gosa manai ruoššalaš duol? Čiehkádii vuos lastabiilla duohkái. Ja oaidnágo mu? Vissa, mun lean dies lognu gal gahpira. Na mun ranná gahpira. Joo, ja dakkára mun dárbbašan just duolvva. Mun dárbbašan heikkanokkas. De mun bijan ala. Niin, dál lea, dán mun dárbbašan muhtin bargui. Dat mii lea spealas somá, dás hui fiinna jienat. Na, mis dat lea olu speallan FPS, ahte báhčinspeala, ahte, duol na. Olu speallan FPS, ahte lea oaidnit. Dál gal liiko speallat main buorit jienat. Erenoamážit bissojienat. Ja spealas hui fiinna bissojienat. Erenoamážit dán bissus hui dat, dat gal hui fiinna jienat. Go lea dokkár diŋga alde. Duot mii muhto jiena. Vaimennin suomagillii. Dádarin. Mii hálan yks vaimennin. Oidnen go ruoššalaš. Viestá hallimus háva, oidnen go dáppe. Ei. Joo, ii mihkkege. Gullo ruoššalaš. Jáhkán ruoššalaš git. Gosa manai ge? Ja ruoššalaš, ja. Geahččat mii lea lummas. Ja gávdnan juoga, go mun jáhkán mus leigaldikka lehkeme. Ja mun jáhkán ni somit dál chatti. Dego dat mu, dat sámi botta, AI-botta, mun jáhkán dál sit. Mun iskan dá, ovdal go joatkit. Vaikko de lea jietna, ii gullo, muhto doppe gullui. Duollen, in muitán váldit dan bávkanasa, váldit mielde. Ja, doppe lea soahti. Vai mun gearggan dohko. Gos dat lea, gos dat báhčasit? Dat manná duot vai? Mus lea bátter, juo, bátter mus veaskku siste. Danne dat nu sáđđá ge mu olmmái. Stuorra biilabátter duokko veaskku siste. Ja limas dat mu olmmái sáđđá. Dáppe lea olmmoš. Ii, okei. Ii, mun jáhkán die lea ruošša sarvvabivdi. Na, die lea mii viegai. Geahččat viehká gosa. Go diet dábálaš spealli vai? Ruoššalaš. Ja, ruoššalaš dat lei. Ii, duo lea spealli. Ain boahtá dáikko šaldi rastá, duon šaldi rastá. Die spealli. Okei, dat boahtá rastá šaldi deike. In viša dása vellet. Gos dat lea? Duo lea ge. Duollen, riehpu. Hä? Duoppe ain gullojit báhčaseame. Na, manan dal iskat mii riehpu. Level 23. Eai son dal nu duonda diŋggat. Ja eai dal nu duonda diŋggat, vaikko váldit duoid, geahččat mat das leat bissoluođat. Ja. Ja. Dieid gal oažžu. Duon mun válddán mielde, ja lea 8 kilo go mus jo gártan, duollen jo. Oi, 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 man heajos internet. Oi, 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 maid vel dás. Duollen jo. Dál boađán oažžut disconnect. Vuorddán veaháš vel, oainnán maid lohká. Duosttan go mun vuolgit? Ii ba disconnecta. Duo lei doppe, mun suoikan dalle, mun go lihkkin oaidnán. Doppe dan dal olgeš ravddas dat mu FPS counter, dohko dakkár, dakkár server-diehtu, internet-diehtu. Dat ii rievtti mielde daga maidege, čájeha internet, muhto dasa bođii dakkár package loss -mearka. Ja álohii, dat ii leat goassege buorre. Duollen go nie máŋgii mun báhčen. Muhto mearkkaša dáppe eai leat goit olbmot. Go diet váccašii nu ráfis. Ráfálaččat váccašii. Lea buorre mearka. Die lea ruoššalaš, diet ii leat spealli. Mun in gille mannat iskat. Ja dien gal ii leat aktage olmmoš rahpan. Iskan dan. Dat mii dal iská. Fliissa mun in gal dárbbat. In ge dien. Gullo dieppe gal ruoššalaš šuohkime. Hä? Mii die lei? Ojá. Dá fas ruoššalaš. Duollen mun suorganin dainna. Duollen jo. Dii maŋŋil leat dimmit gárvvui. Mun dal nu gal ruoššain, nu sehte. In go mun beasa go báhčit? Vaikko leat ge dá, eai leat dego PUBG AI, mat eai deaivva bissuin maidege. Mun lean máŋgii jápmán dieid AI-bottaide. Mahkáš rámppas lea dan gal. Ja dietge mu deaivá, ja hávlláriin báhčá juo oaivái, 100 mehteris báhčá oaivái. Gal dat lea AI dán spealas. Die mun dal iskan beassat olggos. Dien mun in dáidde, dien mun dárbbat, die lea dehálaš diŋga. Dát eai, dáin ii leat nu árvu, muhto dás árvu. Die mun gulan báhčá. Dies mun jáhkán 800 000 árvu dain. Dát mat leat, dain nulla árvu. Sáhtán dárbbat. Duon mun bálkestan, sáhtán dien váldit mielde. Galle kilo, 53 kilo, duollen. Ja dat gássa sis mun, okei, juste. Mun bálkestan. Duon mun sáhtán visot borrat, juste. Dat gássa sis mus álget hui buorit diŋggat, dál jáhkán das 30 000 árvu duos. Ja dát, duollen, leat duo diŋggat. Duoid mun, ruđaid mun in gal dárbbat. Mun dan šmaska geahččat lea go muittát. Gos dat lea? Ojá, ja mun lean juo diekkár addán dan áddjái. Dien mun in dárbbat. Ai, mun dagan nie go de mun oaččun looting experience. Gulan go mun jienaid? No niin. Die mun visot raddái, de vuos dálkun dan raddi veahá. De manan iskat beasan go mun dál vázzit olggos. Iskat beassat vázzit olggos dáppe. Dáppe viehkan birra. Ii beasa, duollen. Muhto liikká galgá veaháš vellet. Vuoigŋa gávas biedzát. Vuordit dan vuoiŋŋa. Dál mus lea guhkki ovdal go beasan olggos dáppe. Sávvat dáppe bekkár hihppelogi ovdal. Man dat sillu, dat mu olmmái sillu juo jođáneappot go mus nu lossat dat mu lávka. Dál oaidnit mus dat 53 kilo dat lávka dál. Dađi losit lávka dat lea, dađi johtileappot sillu. Dat lea lávka, lávkkas mus visot diŋggat mat dáppe leat. Mu barán ja dat bátter dál oaidnit hui lossa diŋga, galle kilo dat deaddá. 12 kilo. Diet lea kilo. 5 kilo lea bissu. Dát lea 5 kilo. Na, gal dat gártá olu. Gos dat gullui báhčaseamen? Na, dieppe. Hui lossa lávka. Jaha. Na, manai sisa dohko, lea spealli. Mun in beasa dál olggos. Sápmá jáhkán go mun beasan hui olggos. De livččii berisai buorre diŋga, de mus lea questa masa dárbbašin. Vuordit dal muinna, dat gal gurutbealde vuollin oaidnibehtet, ruoná diŋga go dievvá de mun fas viehkalan. Nie. Oi, ne, oi, ne, bahás ruoššalaččat. Hä? Duollen lea jaskat. Ovtta rebulan oainnán, ja das ii lean báhcán mihkkege. Na, no hurjás dat máilbmi. Duollen ja. No hurjás. Juogo mii gullat ahte Dál sávvamis juoga go oaidná. Mii dál guhkestit. Eakkár bis. Lea gal das borbu nára vuoga duos. Ja maid mus lea drønar dáppe, gos dat drønar? Duollen, gos dat drønar? Dál. Na sviedda vel juo gosa. Buorre lea go mun muiten drønar. Doppe lei vel okta dakkár čiehka maid mun galgen lohkat. Olgit dainna lávkkain. Gal mus lea lávka dievva. Lávka ja vel dievva. Na sávan dáppe ii leat oktage váktame. Dán spealus hui olu extract campers. Dat bissot dáppe ain lohkkasin. Vurdet dassá go olbmot bohtet. Háliidit olggos beassat. Na go láhkai árvvi ahte dat lea hui heittot gullat olbmuid boahtit vázzi. Dán lea maid viehka, mis dáppe lea soames mii bistá siste čohkkáme. Dál go mus lea divrras, divrras diŋga mielde. No niin. Ii de gullo olmmoš. Juo. Gullui viehkamin. Soames viehkalii juste. Gal mun lohken doppe extract camper. Geargá juo, vel nie gal geahčastit. Seastit klippa, geahčastit. Nuorttat maŋŋá geahčastit. Leago dat duohta doppe extract camper. Soittii leahkit, dat diehtá. Jáhkán mu chat-prográmma ii riekta doaimma. Ja se funkámin, nugo galgá doaibmat. Dál mii beassat vuovdit daid, nasta berisá. Gos dat lea? Oja, Heili P nai lea online. Hallo? Hallo? Hallo. Gulatgo mu? Hallo? Hallo. Dál. Okta. Ču, ču, ču. Oja. Okta, guokte. Piu. Piu. Ja, ja, ja. Hallo. Mii galgat loktet. Hallo. Hallo. Galgá leahkit. Muhto. Ii, just, duollen. Sano diet. Nie. Hallo. Hallo. Die. Hallo. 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 No nie. Dál de, gulatgo mu, hä? Joo. Joo, mun šadden dáppe, ahte de mu mikrofovnna cahkkehit ja juoidá guortui bidjat duohko deike ja nu ain viidásit. Ja niin. Ja mun in leat nai speallan, ja mun in leat gillen odne mihkkege nai. Ja árven duossa skuvllas. On na mu siidan skuvllas. Oi, ja mun, ikte mun gal nohkken. Aha. Ja. Ikte mun gal nohkken, nohkken. Ja mun lean go level 3, jáhkán mun lean 35. Mun galggan veahá vuovdit diŋggaid álggos ovdal go sáhtán joatkit. Ja, mun boađán heti. Ja. No niin. Duo dárbbašan gal mun duossa diŋgga. Muhto diet lei nu divrras. Diet lei divrras. De mun ferten seastit, mun ferten easka maŋŋel, go mun šattan dárbbašit. Vai in dal divrras diŋgga, mun boađán vissa dárbbašit boahtte áiggi. Duo mun ferten muitit guođđit, diet mun galggan vuovdit. Ja. Duo, vai makkár árvu das. Ai, in mun duon dárbbaš. No. Dál mus gal albma bissu. Dál buorre SMG. Na, mun mienan mal. Gitta gullo huikime. Makkár olbmot dál duohko. Hallo, hallo, de gulatgo mu? Hallo, hallo, joo. Dat lea PP-19-01. Joo, ja. Dat lea just dan levelis mas don leat, dat lea hui buorre bissu. Maid, mun jáhkán du. Makkár questtat dus dahkat, nu mii diehtit gosa mii galgat. Mus lea. Mun galggan die Woodsas gávdnat Prapor's Convoy. Ja, die, ja, seammá go mii duvle geahččaleimmet, mii gollon gos. Ja, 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 just, joo, joo, joo. Na, dat lei dat fearán. Ja de mun galggan gávdnat dakkár komrádio, ja, mestu dat mun easka, go dat speallagohten. Komrádio, ja die Gas Analyzer. Joo. In go lean mun sihtan duvle du seastit vuosttaš Gas Analyzer maid gávnnat. Mun gávdnen. Joo, ja. Javel, javel. Ja mun galggan, joo, mun manan Woodsii goit dal. Joo, vuordde veahá. Galggan guođđit juoga. Mun galggan geahččat makkár questtat mus Woodsas dáppe dahkat. Leago mus makkár erenoamáš barggut. Vai die Ghost, mun galggan diŋggaid guođđit. Gratitude. Galggan diŋggaid guođđit dohko. Ja mun galggan gávdnat dakkár wifi-kámera, guođđit dohko ja viežžat veahá diŋggaid. Vuordde, mun ferten geahčastit, dat lea roksihttán, dat lea, gos dat lea, mii lea, dat Gratitude, gosa dat diŋggat galget. Ohoi! Go moai Heili P:in letne speallamin? Mii eat leat dal speallamin, leat go, vai leat go alas rievdit geahččamin? Ja mus lea leamaš oalle somá dán vahku, mun čuohpan daid, go mii spealaimet Hunter, dahje go mii spealaimet Call of Duty dál. Mun in dahkan mihkkege eará go boagustin. 3 diimmu mun boagustin. Deep Rock Galactic. Duollen. Dat orru albma speallu. Makkár optihkka SKS:ii galgá? Ii, muhto gávdno dakkár hálbbes optihkka, man namma lea, mii dat namma lea Vuordde dal, mii lea gal dat namma, dat gal, mun jáhkán Prapor vuovdá, level 1 vuovdá dan. Juo, ii, juo. PSO, Zenit-BelOMO PSO. Makkár SKS-bissu lea, leago dat sevdnjes vai čuvges muorra? Sevdnjes. Oja, dasa ii mana optihka bidjat. Aha, aha. Dasa fertet ođđa dakkár stokka oastit, vai manná optihka bidjat. Die čuvges, dasa manná dakkár, dasa manná bidjat veahá stuorát optihkaid. Aha, aha. Na go mii dat vuolgit. Joo. Masa mun jámán ge, just, mis ii leat šilta just nu ollege, joo, joo. Vuordde, mun válddán ruđa mielde. Mun sáhtán, mun beasan biillain olggos jus mun dárbbahan. Galggan go mun nai ruđa váldit vai? Ii, ii, gal mun válddán, it dárbbat váldit, mun válddán. Dárbbahan gávdnat daid rubliid. Gos dat leat die, ii. Nie, oi, ii, nie. Nie, just. Mii diet lea, 2000, 2 9, mii diet, 2 7 0 0 0 0, nie. Ii, juo, juo, nie. Ruruo. Ruruo, R-U-R-U-R. Ruruo. Ja mun in muitte, R-U-R-U. Lea diftoŋga das loahpas, R-U-R-U-O. Ruruo. No niin, no niin. Mus vai, mus dollárat báhce lummii, mun guđđen hirt. Vuordde dal, várra hundulerat. Joo, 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 de mun sáhtán vuolgit. Leago mus vist. Just nie, ruruo. Ja, na de mun ledjen dalle, hei, mun ledjen U-O čállán. Joo, joo. Ii gal mu bivainna, Dulan, go mun nis mun nihku. Viran. V-I-R-A-N, viran. Mun in leat Lávnjitvuomi, maid, gal dat Lávnjitvuomi suopman. Tai dat lea Láttevári suopman, dat leat garra R:t. Vai gos dat lea garra, Suijan, Suijan, dat leat garra R:t. Just. Gosa mun just mearkan, joo, joo, just. Woods. Gal like. Irres árrat vira. Irres árrat. Dat lea vai, dat lea seavdnjat go mii boahtit dohko. Dulan, na mun lean váldán mu váisoje divvut. Na mii, Heilip ii vel dieđe muitit gos mii vuos galgat speallat. Irres árrat, muhto vel sátni, mis doppe. Ruruo ja irres árrat ja. Jaa, suppressori, vai manne suomagillii vai diet. De váisojeaddji, mii, dan ii gánnát váldit. Dat lea level 8. Ii, dat lea level 4. O jaa, dušše Fast MT. Level 4. Dulan. Dieđusge rievtti mielde bidjat dakkár lása ovdii. Jaa. Dat lei, dál dušše flea market, don sáhtát iskat, muitte galggat. Joo. Dat lea linked search. Irres árrat. Go mun vuosehin, go mun spellen. O jaa. Nie. Mun bidjen chat. Mun bidjen mu šearpma, go mun doppe cheats geahččamin. Mun geahččamin, doppe gal ná vel dál leat spelame, dat ii leat mahká nie, muhto das lea hui stuorra community, mii go veahkeha, veahkeha bidjat guides, de gávdno vásedin siidu, Escape from Tarkov Gamepedia. Doppe mun dál lean geahččamin questte. Go in riekta muitte. No, dat aina dahká, mii dii muitit questit. Gos dat leat ja. Cheats. Vuordde, got dat cheats dál lea sámegillii? Dulan, gos dat moai letne, mun in dieđe gos moai letne ge. Dat moai geahččat, go mannat dan dievá ala geahččat gos, Dulan, moai letne. Dá lea. Ai, dá lea dat dievvá, juste, okei, na mun gal dieđán, gula. Se, vaikko. Ja vissa dat muitalii go Per-Máhtte ja Per-Máhtte, mun, Nils-Máhtte ja Lárs-Ánte muitalii ahte aina go mun čuorvvun du, gohčodan du beanan. Perse, ii mal du aina go perisa gohčoda beanagiin. Go mii leat dego sneaky bastards ja vuordit das. Okei. Aina ilbmet dohko olbmot. Ja nu heittot oaidnit. Oi, mun jápmen. Mon nai. Dies leat, ii čalmma láskka, oaidnit mun vuorit. Vai dies leat cheatsit. Cheatsit das leat. Nu maid lohká. Mac Random dan namma lei. Dat maid oaidná makkár bissuin dat gottii mu. Ja lea ge hui, moai manne irres árrat, Heilip. Ovdal 6. Dat čuvggoda, easka 6 áigge čuvggoda ja 8, 9 áigge easka sevnnjoda. Gal mannat Factory. Vuorddal. Dat lei lihkku, bessen, Heilip lohká, mus lei lihkku go bessen doppe, de mun bessen, vuorddal. Mus vai, mun darvánan dieđusge, go next. Ii, vajálduhtten geahččat makkár bissuin luoren dat gottii mu. De bohte mu stalkers, die olggobeallái bisánii biila. Aina, ii mu vai, soitet poliissat leahkit. Aina bohtet go diehko, vai manne go poliisa vis. Ja guđi jus olbmot. De viehká vai meanti njáhká ja soit. Leat go dat mu stalkers vai mat dat leat? Mii lohká Factory mannat mii. Ruoššalažžan vai? Joo. Uf. Dál lea dulnna váttis. Doppe aina, doppe lea nu olu olbmot liikká. Doppe lea, dan báikkis álgit eanemus soahtat. Mii go mannat Shoreline? Mun sáhtán mannat Reserve, mun Shoreline spellen vel, mannat Reservii. Joo, dat mun veahá vaikko mun in máhte. Ja, mun jurddašin, dan mun jurddašin Reservii mannat. Geahččat vai? Irres árrat viran, dalle vai geargá veahá čuvggodit. Dan botta go mii leat. Dulan, nu, dat lea hirbmat suodji. Dieđusge buorre suodji, ja level 4 suodji. Aina beassá go mun dál, lea hui váttis beassat Reserve sisa. In leat muhtimin beassan. Ja niin. Mu Heilip, mun vissa gávdnen hui buorre spel. Dat ii leat vel boahtán olggos, dat ii leat vel released. Mun galggan vuosehit, dat orui hui somá. Mii lea speallu? Orui hui somá, vuorddal geahččat, vuorddal gávdnat dáppe. Go dat lea, mun lean bidjan mu wishlist. Gos dat wishlist gávdno? Die lea wishlist, die lea. Dá lea. Drifting. Driftspel. Dat orui hui somá. Muittán mun spellen aktii, dat lea dolin, spellen go vázzen gymnásia, spellen, dat gávdnui akta driftspel, muhto ii das nu fiinna grafihkka go dás. Muhto dat lea sullii seammalágan mekanihkka, seamma ládje doaibmá. Orui helgare somá. Juste dakkár ahte mun liikon. Dat sihkkarit gávdno mobiilii nai. Máksá go dat? Ii, lea nuvttá, dat lea, dus lea go dat Epic Games Launcher? Joo, dat mus gal lea. Dat lea nuvttá, dat lea. Muhto ii leat vel boahtán, dan namma lea, mii namma lea ge. Absolute Drift, Zen Edition. Orun muitime dat lea nuvttá, he? Dat lea dakkár nuvttá. Oi, dan manná Macas nai speallat, just det. 18. beaivvi boahtá. 6 beaivvi geahčen boahtá dat spel. Na mu mielas dat gal orui hui somá. Muhto dii dáppe, du mielas ii dáidde leat somá, go mu mielas somá. Mun mannan vahku spellen Sims 4. Dat lei hui somá, muhto šadden mun olles vahku ohcat dasa DLC. Mus lei DLC Cats and Dogs, meahka dat lei DLC. Ja mus lei, nagodin golbma hortti gávdnat. Lei ge sámi, nagodin gávdnat ja irra gal in guovtti nis riugu. Muhto ii leat sámi simulator. Mun in gávdnan elliid, bohccuid daid mannan dahká. Ii gal, mun ledjen guhká, olles vahku ohcan, na gal vissa heasta, gal soaittán gávdnat dán spealus, muhto ii gal, mun in gávdnan dan heastta. Heasta DLC, ii gal, ellit. In sáhttán dohko. Dat lea albma sámi simulator. Mun golbma horttia mannan go in Joo, ii mun gávdnan, dat lea nu sehkán dego Sims DLC, go dat ii leat. Mun osten dat oainnat Sims, lei dat hálbbádus. 70 proseantta hálbbádus lei Sims. Ja Gáijot, dat mii láve mu geahččat, dat lea oainnat lohkan, dat lea oainnat dál Gáijothan Suoma Sámedikki presideanta. Dat lea lohkan, ahte Suoma Sámediggi sáhttá sponset, nu guhká go mun in speala goddinspealuid. Ja mun, ja efter mun spealan Sims 4, na mun álggán dan speallat, ja lea vel goit gullon Suoma Sámediggi. Ja mii eat leat leaikkastallan dat Gáijot, dat mii duođas. Muhto dat lei somá dat Gáijot, dat oainnat dat Sámedikki politihkka, dat mii, dat goit háliida geahččalit, goit na Suoma bealde goit dakkár content creators geahččalit de veahá oažžut čuožžilit Suoma beale content creators, nie. Dat eai dat gávdno, mun lean gal dat áidna sámi gaming content creator. Dan mun in leat vel riekta iskan albmaládje. Dat NRK Junká, dat oainnat dat lávejit muhtumin speallat. Dat lea NRK nuoraid prográmma. Mun de gávdnen gal muhtun YouTube creator, dat lea nuorra bárdni gii lea. Mun jáhkán son buoret go doppe, dat dahká Lego-videoid. Ja mii das, 10 000 subscribers ja badjel máŋga miljovnna geahčči ja. Mun in muitte mii olbmá namma lea. Mun áiggun, vuorddál, guokte nu olbmá lohká, mii dal dat lea. Geahččat. Mii dat lea, sus dat. Lego Sápmi, oaidnit boahtá go mihkke. Mii dat lea ge olbmá namma? Bohtosa gova sápmelaččain. Lego. Mii dat namma lea ge? Lea go dat olmmái? Ii, das miljovnna subscribe, ii sáhte leahkit dat olmmái. Lea go dat olmmái, hä? FK Films dat namma lea. Lea go dat duohta dat, das badjel miljovnna subscribers. Ja mun gal dieđán, Heilivi, ahte dat ođđa buolva, ii dat bárs ollu, muhto mun galggan dat bárs áhčči áhkku, álgit dat lipmedit veahá speallamáilmmi vehážii. Mii lea dien olbmá namma? Amma dat dadjá beare, just álgá speallu. Ja, mun lean geahččamin du streama. Jaha. Ja, ii dat musihkka noga. Mii lea dien Lego-olbmá namma? Ferten googlet. Lego sápmelaš. Mun gal Ávvir, sámi aviisa goit. Aviisa goit čállán su birra. Ii. Lego. Mun in muitte dan nama. Ja mun in dieđe maid galggan googlet. Go mun doppe gávdnen ollu, in mun dieđe mii dat lea. Lea oalle beakkán Lego stop motion. Ja dat mii lea matching, diet lea min ovtta, manná maŋosguvlui back. Geahččat, mii ođđasis beassat speallat dan Reserve. Joo. Ja dat gal lei hui beakkán, Heilivi, dat lea makkár content creator, gal Brio-togaiguin stoahká ja dahká dego filmmaid. Vuoi, dullen, dain lea ollu geahččit. Ovtta gaskka mu mánát galge geahččat Brio-togaid. Dullen dat lei. Dainna 50, 60 miljovnna geahčči ja. Muhto han ferte rievtti mielde subscribers, vai sáhtát, passet 1000 subscriber, de sáhtát álgit dinet ruđa YouTubes. Jus dus vuollel, you were kicked from group. Jus dus vuollel 1000, de it dine ruđaid. De it sáhte oažžut daid, dan revenue, royalty. Ii revenue, ii royalty, revenue gohčoduvvo. Rurua. Na, geahččalan. Ja, mii geahččat mas Reservii beassat. Guruan. Ja, ii mii. Guruan. Gal mii, vuorddál, gos dat lea Reserve, die. Gurunin sárra. Cheats, ja. Na boran go, die dal bohte. Ja fas mus dál dat mu chatta, mis ođđa sánit, dat lea dál. Guruan. Ja mii dat vel? Mo boran. Mun ferten lasihit, Heilivi, mun ferten lasihit sáni. Maŋimus lea gieskat sáni, mun in muitte ge. Cheats, just det, cheats. Rurua, just det. Ja irsárra. Irsárra, rurua ja cheats. Ja dat mii lea guruan ja boran. Muhto mun jáhkán mun de ferten seamma guhká vuordit, amma go mun beasan dan bottii lasihit sániid. Ii, gos dat lea? De, oi, die dashboard. Commands. Gos dat sátnelistu lea? Mun jáhkán mun sátnelistui bidjen guhkes A, nai. Ahte in dieđe lea go guhkes A. Dat lea oanehis A. Manná gal de. Juo. Mii oaidnit dál. Čieža, mii lei. Rurua, rurua. Just det. Gávcci, mii vel, dat lea guruan. Ovcci. Irsárra. Ja 10, mii logát lei, rurua, guruan. Boran, just det. Nie. Oi, oi, maid mun dál dahken, dullen. Amma manná maŋosguvlui, amma dat sestii visot, hä? O dullen, ii seastán, hä? Na iihan dieđusge. Dullen go ii seastán. Go de mus sáhpán, go gusken de manai maŋosguvlui. Guruan. Gávcci. Ja mii dat njealját lei, guruan, rurua, irsárra ja boran just. Ja ii sivvan lihkastit dan sáhpána. Nie. Nie, guhkes A. Ja mii dat lei, mii magan das. Stream dihto, dan mun ain ferten rievdadit, ferten guhkes A lasihit. Nie. Dál lea, Heilivi, geahča čállit sátnelistu. Ahte oainnát. Dál mii eat oro gal beassamin Reservii. Mannu maŋosguvlui vuos. Joo. Gal mannu Shoreline. Danne Rossalatčan go meinet? Joo. Ja mannu vel Shoreline, Shoreline. Jávregádde vai gal mearra, vai gal mearragádde, jávregádde, dullen dáppe lea báhkas. Mus bivastat golgá. Galle gráda dáppe siste? Duo, ii leat go 4. Ii muhto 24. Joo, mannu maŋosguvlui, nie dat. Ne tiesii mu ierte. Vai mun in beasan dohko Reservii. Olbmuin. Mannu dan Shoreline. Joo. Veahá lea go GTA speallat, oahppat speallat, Shoreline mun speallan ollu. Dat lea buorre oahppat. Factory gal oahppat speallat, Factory mun hárve spealan, dat lea nu. Ja in dárbbaš, mus oainnat quest Factorys just dál, muhto dan mun ferten PMC:in dahkat. Woods, geahččat nu Interchange, best Interchange oahppat. Ja, mun láven dan speallat. Jaha. Na, mun spealan. Ja, mun irsárra, čiek. Irsárra. Shoreline. Ja. Sorry, dat Interchange, dat Interchange lea gávpi. Das mun máhtán dieid čiegáid, dieid stashes vai mii namma lea. Čiegáid. Doppe gávdná vaikko man ollu, mun dieđán, mun máhtán Shoreline. Shoreline. Mun máhtán Shoreline ja Customs. Mii de secret stash. Joo, joo. Aha. Shoreline, mun dieđán juohke, Shorelines gal 40 čiegá. Mun dieđán juohke áidna čiegá, gos dat leat. Mun láven viehkat dien mearragátti. Oi. Doppe han leat oalle máŋga. Shoreline, jo. Vai mun lean dál veaháš stuorit streamer, mun sáhtán dakkár, mii dat gohčoduvvo, sáhtán bidjat dakkár chat commandsiid, ahte mu chat oažžu mearridit maid mun galggan dahkat. Ahte dakkár Twitch affiliate, mun galggan beassat. Ja dat lea du interneahta sivva. Dat lea interneahtta, dáppe mu bealde ii leat piilgot mihkkege. Gos mii leat? Leatgo vel siste? Beare ise. Ii, ii mainna. Jaha. Mun lean dál juohke siste. Ja mun vuorddán. Gos mun riegádin dál sisa vai? Joo. Mun dáppe njáhkán. Dál leage. Dál leage. Gugge, gugge, dál mun lean, gugge. Dáppe olbmot. Gugge. Njáhkán, nie. Gos dus dušše lossa skuovat. Vai mus bealljosat, mun gulan buoret. Makkár diŋggat dus duon lávkka siste? Leatgo dus dakkár ánnolaš divrras diŋggat? Eai. Leatgo dus dálkasat? Bandáša ja dakkár mainna giessá gieđa. Jaha. Jaha. Joo. Heili, bisán, dat lea duohta ahte dus leat Jörnkänga. Mun gottán duon ruoššalačča. Vikkan iskat. Bisán vel, bisán gos leat, ale boađe vel mu maŋis. Ja čuovo mu, dál boađe ba. Gos don leat? Gosa manat? Dieđátgo man dat guli? Gos lea diela? Jeppe, gos dat biibbá, doppe lea, sáhttá grafikkort spawnet. Ii, doppe bealde die lea dat Kiba Store, doppe leat grafikkort. Mun dieđán, dat lea dakkár lila gávpi, ii, ruksala. Na, dat lea dobbelis, dat lea dobbelis. Mun galggan čájehit gos dat lea. Doppe leat olbmot. Na, mun dieđán. Mun dieđán, mun dieđán gos dat lea, mun lean speallan dál. Ja, mun lean speallan. Iskka dieid dihtoriid. Doppe sáhttá gávdnat dieid, dat dáppe dakkár USB-diŋggaid. Mun dieđán, don boađát dárbbašit. Duol leat Jörnkänga gul ja. Die leat dáppe wires. Wires don boađát dárbbašit questii. Ja jus joskus meinen dat lea, dál lea dat dihtor. Dihtoris gitta, nie olggobealde lávejit dat USB-diŋggat ceaggát, vai dieđát. Joo, mun dieđán. Leatgo gávdnan ovttage? Ii, ja mus lea doppe stashes, doppe mus gal lea hui máŋga. Found in raid. Ii, mus lea found in raid. Okei, don boađát dárbbašit guhtta found in raid. Jus meinet questtaid dahkat. Dáppe gul lei easka soahti. Áiggun dal dakkár ruoššalaččaid. Makkár skuovat dus, čuoččas mu báldii vuos. Geahčas makkár skuovat dus. Leatgo dus Jörnkänga? Leat dat vel. Gea. Duol Jörnkänga dus leahkit. Dát lea albma sámi simulator. Albma Jörnkänga han leat. Doppe gal gávdná grafikkort, doppe, doppe, mu son doppe, doppe. Go diet lea? Diet lea vuolde, diet lea vuolde. Eamma gii, dego leiggon beroštit. Manan dáppe geahčan. Nu dahká. Doppe veahá dobbelis redzu diet lea. Iskka. Dál, dál. Mun dáppe siste. Dáppe nai lávejit feara mat diŋggat leahkit. Galgá iskat dáppe hilduid ja. Ahte gávdná feara maid. Feara maid sáhttá gávdnat, nu. No niin. Leat me nu. Dál mun manan mat olggos gul. Duo lei juoga ge. Ii lean spesiála, mun jáhkken lei juoga. Ii lean mihkkege. Lea gávppi duohkin, mun in goassege gávppi duohkin leamaš. Dáppe sáhttet diŋggat leahkit. Ii lean nu. Na. Ja in mun gille šat njáhkat duššiid. Dáppe láve alimus hoavda Killa leahkit. Killa, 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 Killa. Dáppe nai lávejit diŋggat leahkit. Geiger counter, váldde dien, sáhttá vuovdit dien. Dá dutnje. Dá dutnje, gea. Dieid dárbbašat. Dál mus guokte diekkára. Ja. Ahte leago okta ja geigen dohko, he? Ii oidno. Váttis, no, mun dál dárbbašan golbma. Bisán. Bisán. Mun lean. Ai, die lei ruoššalaš mii viegai. Dá mus painkiller. Ja lei ruoššalaš mii viegai. Dáppe hilduin láve gávdnat feara maid, dáppe sáhttá gávdnat LEDX. LEDX, ja mun jáhkán 2–3 miljovnna árvu. Dál iskka dán. Vel, nu lei mu čuoigonhommege fas muitit. Come to me, that direction, juste. Nu, diet lea nie. Diet lea nie. Nie, juste nie. Mun lean iskamin dien. Hommege. Mun galggan dálkasa borrat. Gos don leat? Dál mun, gosa moai manaime sisa lei. Dál. Loot chest, mun eai dál, mun máten. Ja leatgo ruoššalaččat jápmán dohko? Mun náppe. Dat gii lea ruoššalačča goddán duol juo. Gal nu goddalit olbmuid dien spealus. Hä? Oh, dakkár jallas diŋggat olbmot. Ale viega, it dárbbaš. Jus mun viegan, de galggat viehkat. Dego mus beljiin, de lea maid muhtin veahá ferte de mearridit, maid moai dahkat. Ii gullo mihkkege. Váttis, iska dieppe, dieppe iska, ahte dieppe lea redzu, galggan redzu vai mii lea. Oh ja. Diet báhčá. Bázi, bisán. Mun lean bisánan. Gos dat diet lea? Dat lea gávppi siste, juste. Jogo dohko viegan? Juo, dál munge viegan. Gosa manná? Mun in dieđe golggas. Dat lea duoppe. Dieppe lea gávpi, oainnát go, gosa mun sikten. Oota, mun boađán geahččat. Duolle mun dohko oainnán olbmo. No mun oainnán diel. Diel goft. De vel oainnán mun. Daga veahki. Geahča, sikte vel dohko, mun sikten doppe buli. Doppe mii loppe. Gávppi siste. Soai bohte, soai bohte, soai bohte, soai bohte. Ja, man. Ja, man, no, kuorra. Dat lea dávalaš ruoššalaččat. Geahča beasan go, mii eat dáppe. Boađe ruoššalaš, ge mii gulai málkon. Ja boađe mu dohko. Mun go deaivvan dieid muđui, lea dávalaš spellit. Mun in deaivan guokte dohko. Boađe ruoššalaš doppe dohko. Ja mun in deaivan, válden vel olu heakka. Gávcci geardde deiven. No gosa moai dál vulge? Leago ruoššalaččat, maid dárbbaša goddit doppe Customs? Mun geahčan, Woodsin mun galggan goddit ruoššalaččaid. Gal. 15. Ei, 15. 10 vel. Jaha, mii sáhttit doppe mannat. Goappá bissu galggat váldit? Mun válddán goit dávalaš dávalaš snihpera. Jaa. Jaa. Válddán mu snihpera sierra mu sivtta, dat mun galggan goddit ruoššalaččaid, dušše dávalaččat dušše. No niin. Ai, de makkár bissu galggan váldit, galggan váldit MP. Galggan váldit shotgun. Ai, dahje ii gánnet, váldde pistola, jus dus lea unna bissu, váldde pistola. TT. Ja, mun dan goit, muhto in verdde, pistolain in verdde, vai njuolga vai mun dat gottán, ale hiestit, ruoššalaččat. Joo. Joo. Válddán mis ovtta kámera mielde. What? Mis maid beassat manná. Duolle mun šat magasiinna. Bidjat kámera váinnet. Gos iige dat dullu, lea interneahtta lea ii, juo. Dá mii vuordit. Dii man ovcci, mii ii gista. Ei. Ja. Vuordit, hui veahá vuordit. No niin. Makkár skuovat dás leat, leatgo Jörnkängat? Dohko dat eai leat Jörnkängat, Heilipii. Oainnát go? No mu kámera čiehká, nie. Dás gal eai leat Jörnkängat. Hui veahá vuordit, mun ferten oastit kámeraid. Dás ii mana vel mihkkege oastit, dás heajos internet. Albma gánon, in mun sáhte oastit maidege. Ja mun jáddadan speala, galggan ođđasit. Ai, otne lea bearjadat, ollu olbmot spellet vahkkoloahpaid. Lei muhtin server naguhit. Ahte mun, Heilipii, mun galggan čájehit biktasiid. Dás sáhttá biktasiin orrut. Olmmái manná viehká. Joo, PMC orrut biktasat. Gohta dahká? Mun vieddán juhkosas, cahkkehan speala. Mun cahkkehan speala ođđasit vel. Joo, mun lean nai, mun boađán heda. No niin. Kuinka se menee? Vai lea leamašan hirveä gaska? Gergo oaidnit go mun iskame dieid, jo, vissa gergo oaidnit go mun iskame dieid Jörnkängaid. Mun gehččen dan, mun gehččen vel álggus, Heilipii, ahte dat eai sáhte Jörnkängat leahkit malliinge. Geahčas dán, mun vuosán dutnje. Dál. Vai dat eai leat, dat eai leat Jörnkängat. Jörnkängat. Muhto dás manná oaidná biktasiid orrut dan olbmái. Don manat, berešat mannat Ragman ja manat Services doppe gitta bajimus. Ahte biktasiid oastit. Dáppe galggan flanellaskjortta dan oastit juoga dulon. Crispi, juo. Crispi Hunter, dat lea leahkime. Hä? Nu orru leahkime oastán, mii leage dat Vildmarkshörnan, doppe lea oastán Giironis. Crispi Hunterit. Flanellaskjorta manná orrut. Muhto dat mun jáhkán muittán galgá váhnit sovjat báidi leahkit. Gos dat lea dál, ii. Dat gal dá lea Adidas-bivttas, dat gal galggat dan Interchange galggat goddit dan Killa, galggat goddit 100 geardde, ahte dan Adidas-biktasa. Oh ja. Ja, girjái dat Jörn Nation. Ja lei vas Crispi. Sit makkár skuovat dus leat, Heilipii? Ja, mii galggaime visot dahkat. Ista, mii galggaime vuolgit dan mun geahčan, mun galggan oastit vel diŋggaid. Ja dan mun osa go sáhtán oastit, maid mun galgen. Doggon die bahti. Ja, halló. Halló. Dat mii váldit ruđaid mielde ollenge. Ja power. Dat lea albma dološ sápmelaš, mii poweriguin viehká. Mus gal lea, mii lea dat, dat lea gal guolástanmearka, mii lea Rapala, mus Rapala dálveskuovat. Ghost Balaclava, Shemagh, RayBench. Leago mus Ghost Balaclava, lea, lea. Galggan mun bidjat ovtta armor mii namma lea Slick. Ai ja, ale gal dat goit. Ai, goit vel. Leatgo geahččalan deaddilit filter this item, de oainnát flea marketis man ollu máksá. Ja mun dieđán, dat máksá 500 000. Ja, mun. Makkár mun de bijan. Ale gal, siis galgá Slick bidjat, de galgá váldit buoremus bissuid. Ja die mun, duo lea, duo mun galgen. Ja mat dat lea RayBench. Makkár čalbmelásaid mun galgen guoddit. RayBench ja round frame, juste. Dá vel leat Nokia sáppat. Gosa mun galggan, Woods. Ja. Mun orun, mii diŋggaid mis, makkár váldit mielde. RayBench. Ja gal RayBench sunglasses. Gula, mun ferten dáppe mannat cheat sheet fas geahččamin. Gratitude. Mun geahčan fas cheat sheet. Ferten diehtit juste makkár dat leat čalbmelásat maid mun galggan guoddit. Ai, dat lea hipster. Jaha, juste. Ja, dat lea dát. Dulnná, divrras dat hippičalbmelásat. Hippičalbmelásat leat dulnná divrasat. Nie, de mii vuolgit. Dulnná. No niin. Joo. Ja mii diibmu lea? 10 beaivet. Juogo vuordimin mu vai? Joo. Jaha. Makkár sáppagiid du isá geavaha? Ja mun jearan vel dus beare, mun jearan Heilipiis. Dat lohká ahte su isá geavaha sáppagiid jagi birra. Nokia sáppat. Leatgo vuoi doppe? Leatgo Woodsii mannan 10 iđđes árrat? Hä? Leatgo mannan, ja ii ole. Leatgo mannan Woodsii, ja die lea 10 iđđes árrat. Geainna sárdnu gulli heittot lohkame? Márken ja Sáran. Oo, ja riŋgii go dunje? Vai maid? Joo. Siiddu mu buohti olggos. Oo, ii, dat manná irggástallat. Speallá go gánná. Odne beare eahkes, go manná irggástallat, ja gal speallá, speallá de go geargá maŋŋá. Dulnná juo. Mii. Mun vajálduhtten bidjat dakkár sifta mu bissui, dat go juo in geahča dan iron, dat go oaččui vuon iron sighta. Dulnná juo. Ahte dan summal báhčit, mun gal sáhtán deaivat. Mus gal ii leat dan veardde ruhta, mun sáhtán vuolgit noiddiid ovcci. Leago dus dakkár idjačalbmelásat? Juo. Na ja. No mun sáhtán, galggan geahččat dan Peacekeeperis dan Amerihkán, ja sáhtán dollára, mus hui olu dollára. Sáhttá, ahte sus gal dollára gal nu olu ealli áigge. Mus ii gal mu chat-prográmma doaimma, ii čájet galle geahčči mus. Mun dieđán Heilipii lea doppe, muhto mun in dieđe muđui galle geahčči leat. Gii diehtá, ahte mun lean hui stuorra streamer fáhkkestaga, mus nie 100 geahčči fáhkkestaga. Ja ii dat nu gal, lea somá dat speallat. Juo oktage, Heilipii, gii gille geahččat. Juogo mii beasaimet, hei? Mii dáhpáhuvai? Jaha. Ui. Mun ollen dan boradeame Guovdageainnu buoremus restauráŋŋan. Gos dat lea? Esso. Jaa. Esso burger, dat lea Guovdageainnu buoremus. Gos dat mu leat, na, dat dieppe, ale mana, ii gu, dieppe lea min. Jaa, moinen. Oi ja, ja oktage ii ollen, dat gal. Dat lea, dat min álggii game hus. Mii leat, maid dat lei gohčodit, the pro streamer, go in dat ge skeŋkii ruđa, pro, top dono. Maid leat go. Ale vel gotte. Suonjás scav. Ja, mun áiggun, galggan goddit scav. Mun oainnán, mun galggan goddit. A dat ii go lástin, dat, oainnán go lohká geađgi mii beare dobbelis. Duo gosa mun geahčan. Nie geahča go ahte mun galggan dainna čujuhit. That direction. Duolle. Duolle lea geađgi, oainnátgo? Dego bákti duolle, oainnátgo? Dieppe, dohko lávejit álo olbmot viggat. Mun geahččen, mun dien guli oainnán, ihtagan bávtti nalde olmmoš. Leigo olmmoš vai mii? Suddu go eai leat giikkárat. Gal somá. Mun ahten dat bohte, galgá GPS, na de sáhttá GPS váldit mielde. Dá lea dus, dá lea Suoma interneahtta, Heilipii, jus lagge. Dá mii sáhttit mannat dohko dien bávtti nala vuordit. De mun ahte dieđusge regai ruoššalaččat go mun lean lahka dáigu. Mun dien bávtti doppe lea dohko regai olbmot álo. Mun veahá go ballen dan bávtti, vai dohko mannat. Oidnogo mihkke? Mun gal velledan dása vuordit. Gosa mun velledan de, gosa mun velledan? Ale velled nala. Velledan duosa vai? Buorre, dat lea, gos dat heilbmi vuollá viisi, jus geađgi ii lihkat. Jus bison ii lihkat, de lea geađgi. Go lea, ja die lea veallámin. Maid dat dien Rátá muitalii? Hä? Ii maidege. Aha. Oidnogo mihkke, go dohko leat geahččamin? Ii. Dán gal lei oaidne buhkás. Mun gohččon du váldit screenshot. Die lei ruoššalaš, mun meinejin báhčit. Lea nu guhkkin, dieid gal ii olle báhčit dohko. Die lea. Ja! Geat mu, geat mu. Oaččo, mun deaven pistolii. Gos dat lea? Buorre lea go jos dakkár boahtá geahččat min hommá dáppe. Galggat dohko viehkat, mannat váldit bissu? Na jus gillet, dat bohte eanet ruoššalaččat go oainnát. Mun dárbbašan njeallje goddit, vai dieđát. Joo, mun dárban 10 goddit. Ferten geahččat, goddengo mun dien olbmá. Joo. Oi, vihtta mun galggan goddit. Ja gal dieđusge gearge vuolgit bisan. Muhto somá oaidnit go dat ođđa, mun sávan ahte heda boahtá ođđa Hunter. Dego mas sáhttá albmaládje njuovvat ja borrat bierggu, dat ráhkadit biepmu, málestit. Hä? Tullen de baltama. It's a sniper! Take cover! Amma, dat dego bidjat, na, don sáhtát F-boalu iđat. Joo. Ja. Doppe mis báhčá. Dat lea guhkkin, doppe lea sahá nalde báhčá seamma. Ja, na, mihkkár vel. Vai? Jaa. Na go moai sáhtte mannat. Jus maid gávdnat. Dáppe hui váttis gávdnat dien olbmá. Dáppe suinniid siste. Dál jámii juos. Oainnátgo? Dál viehká meaddel. Justa seammalágan bissu go dus. Mus ii leat dakkár. Iigo son leat? Ei, mun losen. Mun dakkár. Mis son lea 20 luođa. Go luossemus. Oi, ja dakkár APS. Joo. Ahte doppe manná geallaris niiskkahit, dál doppe lighting. Moai besse olggos dás. Jaa. Iigo? Ii, justa maid spawnai ma dás lea dás. Makkár viidáseappot dál mii vuolgit, ii ma reloadit. Heilibi. Duol nai oidnen ruoššalačča. Mun boađán dal. Mun boađán. Ja gal lohká mun boran. Boran. Die lei ruoššalaš viehkamin. Dál lea bávtti nalde. Gosa manai ruoššalaš? Doppe bisánii juoga. Yes, mun deiven. What the fuck am I doing here? Oi, ja Twitch, jahá. Dat lea ain Suopma. Dat lea, mun easkka dál huomán ahte dat lea Twitch. Soames mánná muitalii dan skuvlarektorii ahte dat Heilibi dat VPN bakte geahččá Twitch. You need to be worried about Bear. Dat lei oidnen ruoššalaš. Guhkkin. Velgo dává spealli? Geahččat goddengo mun maidege. Soittii dává spealli leahkit. Dává spealli, ma gal kustáigo viitit. Ii, mun in gille geasage dahkat. Suoma Telia. Ahte mii Suoma Teliai riŋget. Ahte mii gohtet Telia suomagillii muitalit, dat lea heittot interneahtta. Dat lea aivan what the fuck. Ala valda ljame. No, mä annan kyytiä taas. Sinulla on huono internet. Telia, Telia, Heilibi. Riŋget dohko. Kuule, Telia, sinulla olen huono internet. Dáppe lea ruoššalaš. Goddetgo? Godden. Joo. Au. Boađátgo? Mun dál manan, mun dieđán. Oi, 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 oi. Dáppe lea olmmoš. Hei. Dáppe lea olmmoš. Dat lei veallámin. Duos die olmmoš. Dás njuolga dás gos mun sikten dákko. Gosa manai? Mun vellin, dat bážii mu. Mun vellin. Mun in dieđe gokko bealde bážii mu. Mu duohken sáhttá vissa olmmoš nai leahkit. Mun in dieđe gos dat bážii mu olmmoš. Mun viegan dohko jávrri guvlii. Dieđát gos jávri lea? Joo. Joo. Ja mun viehkalan dohko. Muhto beassá dus, joo, muhto beassá hirt dáppe. Mun in dieđe gokko bealde bážii mu. Na bážii doppe sahá guovllus. Oi, doppe dien guovllusgo bážii? Ai, dáidá leahkit. Sihkkarit doppe bážii. Joo. Muhto dieđus mun Mun ferten beare geahččat dan čiega. Mun manan fas duohko bávtti guvlii gos moai leimme easka. Soaitá dohko riegádan veahá eanet. Dieppe gos moai easka veallaime ja diskuteriime. Dohko soaitá riegádan eanet ruoššalaččat. Juo, duolle guhkkin oidno. Dál, leago dohko viega? Dál mun juvvon ahte, hä? Mun lean, mun váccán. Dál, ja dál mun lean. Velligo, ja die lea. Die lea, mun vellin dál. Ja. Dál. Measta bážán du. Ja die biekka viek, die bainna, go álge goddit du. Maid, bávtti nalde, doppe lea olbmot. Mun duokko lea nai olbmot. Kuului báhčasi. Duolle. Duot olmmoš vai? Ii leat beassat. Gos dat mus bissoluođat? Nohke bissoluođat gaskii. Goddetgo? Juo. Galgá eanet olbmot vel, eanet ruoššalaččat vel, ehkä. Dohko. Godden. Dáppe vel guokte ruoššalačča gottii. Mun dárbbašan vel moadde vel, mun goddán guokte. Makkár doppe gámppá ruoššalaš? Mun manan dohko vai? Mun geahčan dál olbmo dás. Okei, sávval. Nuorta. Makkár dál boiŋŋas ruoššalaš viehkan? Juo. Что, забыл, кто тебе Ai, duolle. Duolle. Measta gottii mu dál, muhto dat lei hui olgohivssega lahka. Goddetgo su? Goddetgo su? Juo, mun godden. Mun manan geahččat olbmo. Dat lei olgohivssega buohta. Veahá boaŋŋu lágan spealla, veahá. Heili P. Go spealan Hunter dego Call of Duty, muhto go spealan Tarkov dego Hunter. Dál mun lean veallámin. Juste mun boađán dálkasiin. Gos don, Velho? Dál olggobealde gámppá. Maid Velho válddii? Miehtá geasi mun bođii, vai miehtá geasi? Geahča, mun boran veahá keavssa. Mus han dálkasat nohke. Goit go mii gal golggus. Doppe nuppe, go uhken nuppe bealde. Doppe. Gal mii do. Gul. Heili P lohká, ma eai musa dusit. Mun lean gullan juoga lágan viehkama dáppe. Muhto manan geahččat olbmo, maid mun godden diekko, suodji mus. Mus lea mu suodji nohkan. Ii leat báhcán mihkkege. Duolle mannet ge mu goddit. Dás lei gávnnama. Dohko viega. Juo, mun viegan. Gos diet báhčet? Jes, loota Velho dies juste. Ii go jur dovdda Velho. Ja, mun godden su. Dál dakkáraš goassege galgá leahkit min dálus. Ii váldo. Dá manan dohko jávregáddái. Gal válddii luođaid. Mis luođaid. Jus die muittán, mis lea sii mielas, luođat. Ai, moai leat seilbme, moai leat musa, moai leat nie ságastallame. Ja, mun gávdnen biepmu. Mun dál gámppá nuorta. Dá lea bealljesuodji. Ii, na dat mus lea. Gos dakkár fiinna visora gávdná? Die lea level 1 visor. Juo. Go die lea guokte, die oainnát nuorta. Mun geahčan vel. Juo. Gosa mannet? Diekko, juo, jávregátti guora diekko bávtti guvlui. Ja sáhttá guvlui guora jávregátti. Ja dál lea hui buorre go lea arvi, dat lea rievtti mielde dakkár viehkat ollenge. Dan go lea arvi, dalle nubbi ii maid gula go boahtá, gullá hui heai Leago dán bealde, bálddas vai? Dán bealde. Duon bealde mun. Dohko viehká veahá, hä? Ja. Ii. Mun jáhkán dohko ja muhtin báhčán du. Du soamis báhčá, gullo. Dohko viega. Mun vihken miestaga sisa. Gos don leat? Mun lean veallán, duon bealde bávtti, mun lean veallán. Mun jáhkán dohko. Mun deiven duolle makti. Jáhkán mun deiven. Danin dat manai, danin dat ii šat vuorru boahtit. Mun boađán du lusa vai? Leage doppe. Mis lea dakkár helbige? Dál boahtá heti. Dat mii leigga die. Dat go jámii. Ja in dieđe lei spealli, dat in báhčán ruoššalaš. Sáhtán mun panna divnala vai? In dieđe. Moai de. De gal die ferten iskat. Ii, dat ii lean dát olmmái. In mun ba vigga addalit. Ii. Dat lea vel nubbi justa, gosa dat manai olmmái. Mun lihkasan veahá dan miestaga siste. Gos dat lea? Mun lean dalle. Mun lean vázzán dohko jávregáddái. Ja, mun oainnán du. Ja mun gehččen, guhká gehččen dán olbmá. Ale viega, it dárbbaš. Makkár bissuin deivet su? Mun deiven su AKMS. Duo ja dihte. Bisán, bisán. Ja geahča, bávtti nalde olmmoš. Ii, mun ferten iskat, čuotta vuollái. Ii. Lei go doppe? Ii. Gosa dal manai olmmái, gii vuosttamin sohto lei? Jáhkán manai dohko sahái. Vai manai go birra, boahtá go munno duogin? Jus mun livččen dat spealli, mun livččen viehkan birra munno duogin. Boahtán duogin. Mun dál, ja, go mun viissan dohko bajás. Joo, joo, ilge njujuhko. Mun dál, mun nuppe bealde bávtti váccán, duon bealde. Nugo heilupilliid ledjen. Don go dáppe badjin? Ii, mun gal lean vuollin. Gos don leat? Mun lean diekkár, mun galggan vánccastaffui guođđit veahá diŋggaid. Nu ahte. Mii sahá vuolde. Joo. Mun boađán. Boađát go? Ja boađán. Don go boađát viega? Joo. Uf. Mun gal heiten dan mu. Manan go bajás iskat mii doppe lea? Mun bidjen, mun wifi-kámera bidjen diekkár vánccastaffui. Aha. Ale, no, kan báhte vaikko kan stream das. Ođđa HD cam. Don go váccát muora nalde? Joo. Mun galggan diekkár vel diekkár diŋggaid. Mun lean dieđe, mii bissu luonai dego. Ja, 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 ja. Don go viegat? Dalle, ja, dalle mun vihken. Go mii álggii vázzit du guvlui. Ii, in mun sáhte, mun lean diŋggaid guođđime. Ja, go don leat válmmas. Na, mun gal sáhtán. Go mun gearggan. Mun galggan njeallje diŋgga guođđit diekkár vánccastaffui. Dieđán mun godden mii bođii mu ala viega. Dat ii lean AI-ruošša, dat lei, oainnat, jus gottát ruošša-spealli, dat ii rehkenasto. Aha. Dat ferte leahkit AI-botta. Okta vel diŋga guođđit diehko, de mun gearggan. Man guhká váldá? 20 sekundda juohke diŋga, go mun galggan njeallje diŋgga guođđit diehko. Don go viegat? Onpa, ja. Don go leat duolle? Gal lea duolle mun. Na easka go mun jerren don go leat gii boahtá, lohket joo, son boahtá, de mun gehččen, guhká gehččen. Na, mun bohten die, mun ledjen du duohken. Bohten die du duohken, mun oidnen juste du. Na, na. Vulgurál. Dál dat manai olmmái. Ii lean do guhkkin doppe. Ii nu lahka munno. Ii, ii nu lahka. Mun dárbbašan daid ruoššalaččaid goddit. Mus lea die guokte vel. Ja dán spealus leat hui hirbmat dat jienat. Ja na dat hui hearmmuviga olmmoš. Bahás gihpa hearmmuviga. Gal lea erenoamáš, na go lea guovttis spealame, mii máŋggas. Dat eará liikká hearmmuviga. Dat sii buorre diŋga oas mu áltá. Updihka. In dieđe go, guokte mun lean duhát. Vigák, ja juste. Dohko lea seammás várjjábealde, vel liiga bostávva salassii. Doppe maid beassá olggos, go mii vuonná olggos. Na gal maid sáhtte. Hearmmuviga. Dat hirbmat hearmmuviga olmmoš. Ja gal guokte spealle, gal go juohke jiena mii gullo, dieđe ahte dat lea vašálaš dat lea. Mun godden vihtta guhtta ruoššalačča, muhto liikká dat ii rehkenaston. Munnje dat ii dahkan. Mii ii rehkenaston? Na dat mu goddimat. Mun galggan vihtta ruoššalačča goddit, ja mun Mosin-bissuin. Oi, juste, juo, danne dat ii rehkenastto, guhkkelis go 40 mehtera leahkit. Juste. Danne dat ii rehkenastto. De maid miehtán. Danne dat ii rehkenastto, de jalla mii viegai mu ala. Dál mus lea level 31. Ja mun lean vasta arván dan byggi. Mii dat ieža lohkat, dat divvot dan bygga. De mun bessen dan byggi mielde. Oh, ja nu dulna báhkka, vaikko mus láse lea caggut. Nuot. Mii dal diibmu? Sakta nu plohkai. Ja mun vissa sáhtán ná dahkat, muhto nie. Gie guhte mus ollu, wifi-kámeraid doalvut. Geahččat gohtet manai dohkkigat dei mu. Juo, ale dohkán goit wifi-kámera hoitit. Gie dat lea go, ai, mun galgen doalvut duohja diela. Makkár optihkka galggai dolo SKS:ii? Leago dat NPZ USP? Ii, dat lei Prapor dat vuovdá, lea vel okta Prapor go vuovdá. Mii lea ges namma? Dat namma lea nu olu go Zenit-BelOMO PSO. Vai die mus lei. Dát lea gal streamer item dan spealus, Smoke Balaclava, dat streamer gean namma lea Smoke. Lea dan su streamer item, ja dás gal vel veahá streamer items. Mii dat, dát lea Pestily, dat lea gii stuorámus Tarkov streamer, dat lea su streamer item. Kotton, dan lea sus gahpir. Shroud, sus dakkár half mask ja Veritas, das dakkár gitárplekter. Dat láve gitára spelet ja streamet. Na, mun goit lean válmmas vuolgit vas. Ja mun vuos mannat doppe seamma báikkiin. Juo. No niin. Galggan geahččat, leago mu, mun galggan sáhtán dahje dál ges oastit dálkasiid, hä? Ii mu dárbbaš vel. Dál lea orron guorus dáppe mu hommát. Mun dál nu dál lea guorus. Njeallje beaivvi. Vuordde, mun dat vuovddán diŋggaid veahá. 64. Dat lea blokket vuovdit, mii beai. Vuovdit mii diŋggaid. Iron sight, juste, buorre. Olgit to, juste dakkár. Iron sight. Ja dat mun das lea leahkime, gos dat lea. Duolla. Nie. Dá mus, juo, dego. Okei, maid dál lea, dál lea. Juohke dobbelis 40 mehtera. Dat ii rehkenastán daid headshot, maid mun godden. Besse nu lahka. Ja mun ferten juhkat čázi. Mun válddán mielde, beasan doppe juhkat. Mun jus jugan čázi go lean siste of the raid, de dinen dakkár juoga man namma lea metabolism skill. Ja mun dieđán dakkár skills, nie. Leago vel oaidnán, juo. De dinen dakkár metabolism skill. Juste juhká go lea raid siste. Nie. Dáppe váilu juoga, maid galggan váldit mielde. Ja dat iste dat mii divvu doddjon juolggi. Mun skuli dakkár survival. Ja go manná borurii ja borrá, vas mannan lea borurii. Mii lokperis. Leago Heilipi dál ieš Tarkov? Juste. Dat lea liikos bivdit elliid, iige olbmuid. Ja go mii vuolgit. Leago válmmas? Oho. Mun geahčan, leago mus barggut doppe Woodsas. Lihttá dál. Prapor's convoy die lea. Juo, juo, dat gal lea doppe nuppe bealde map báiki. Na vulge dego dan Woodsii, gal nie guovttis beaivet. Leatgo vuordime mu? Juo. Aha, aha. No niin. Makkár bissu válddát mielde? SKS. Aha. SKS lei mus oktii dolin Máresin, SKS. Leago ii lean mus gal. Miikkalis dolin Máresin. Juo, Heilipi lohká lea divrras spealla duon studentii, Escape from Tarkov. Muhto dalle go Heilipi osttii Hunter, amma dat lei dalle hálbbádusas, hä? Orun muitime, mun sii dieđán vel dan avateana oastit. Dat ii goassege oastán Hunter. Orun muitime, dat lei hálbbádusas dalle ges go osten. Go mii spealaimet dál ges vuosttaš geardde. Dalle osten Hunter. Uf, mus veahá borrat, leago mus biebmu dáppe? Mun sáhtán appelsiinnaid. No niin. Juo, fem. Goas dat boahtá ođđa map Streets, vai mii dat lea of Tarkov, juoga Streets of Tarkov. In muitte goas dat boahtá. Goas dat boahtá? Vissa čakčat vai boahtte juovllaid. Aha. Mun dál nu garrasit sáhtán bargat maid mii sáhkit, ahte das nu olu juksar, leamaš cheaters dan spealus. Mannan hui olu áigi vuosttildit daid. Dat lei hui dán dat iežá barggu. Juo, Heilipi lohká ahte ruđat, dat su ruđat, studeantta ruđat manne oastit sarvvaid báhčit. Ii sáhte dál olbmuid báhčit go ruđat nu orru mii. Ja nu gal zalman nu orru mii. Mun son dulkon. Mun jáhkán dulkot, maid dat lohká. Ai, mii bes. Jep. Vai dat gosa moai riegádetne. Amma mii riegádeimmet seamma sadjái go easka. Jep, gal buorre, ruoššalaččat jus de hállet. Jus de hállet. Juo. Ogoid. Gos mii, ai, mii leat dáppe. Dáppe nai ruoššalaččat. Dál mun visot viežžat dunnje hommáin go ba johtilit. Sávvat dáppe olbmot dál. Ai, go dás lea mii nu lea dáppe. Ai, dáppe. Dat jávri, gos mii leimmet, riegádeimmet ja doppe leat dat noaiddit ihkku. Dat jávrri birra. Dál lea viehkame mu maŋŋel dál dáiga áigu ja dál miehtá. Juo, mun dieđán, mun lean dás oktii fitnan. Ja mun lean jápmán. Oo, dullen appelsiinna mii vulggii. Sávvat dáppe ii leat oktage olmmoš. Ahte ii ges leat ollen vel olmmoš dán báikái. Dál vázze, dál lei ádjo viehkat, ákkatus vázze. Ja várot ahte it vácce biestagit sada. Dáppe leat olbmot, dan mun dieđán sihkkarit, dáppe leat olbmot. Ja mun dieđán, riegádit olbmot oalle lahka. Jus eai leat vel dat bohtet eahkes olbmot váldit. Ale vázze biestagit sara. Mun son isten. Go mun áiggun beassat. Bisán. Bisán. Njága dego mun. Joo. Dá bohtet. Sivvonii vázze, áiggo njáhkat ná ulstat, na dat sivvonii gehččet. Ja dagadii hienit. Nie. Dego mii dan du quest-hommiin, hä? Juo. Don gávdno gápes báikkit. Bisán. Joo. Bisán. Na gullen go mii dáppe. Dáppe lea miina, dá go mun olggos bealde lea miina dá vuolli. Uf, man ballái. Ja lea halmos ávdda. Shturman. Ja oaččut álgit lootet sálat. Dáppe lea haktak. Iigo vel. Drilljuri, dáppe go drilljuri. Gos dat lea? Dál mus dáppe. Dál, gos sis lea bormá siin. Son dárbbaša. Ja daidda cahkkamealde, ja cahkkamealde. Go vuolgit dohko soarjaguvlui. Joo. Bisán, bisán. Viđđen borrat. Dá mun heiten gullat go arvá, ja heiten gullat. Ja gullui soames gii soahtá ruossalaččaiguin. Oi, duolle dás. Nei. Hä? Sile, sile taas. Ai jaa. Duolle. Gulle mii mu silet, hä? Duolle. Man dakkalle. Maid vel dárbbašit. Mus lea vel. Duolle, dieppe lea soahti. Ja, dieppe lea soahti. Gosa manne? Mannan dieppe soarjaguvlui. Nuot. Lea go mannan jo vulos dievá? Joo. Diet olmmái boahtá duoste. Jámii. Ii sus mihkkege. Dás lei haulikko. Bisán. Ii lean mihkkege. Mun in gillen dutnje muitalit, muhto dáppe lea ruossalaš. Máŋga báhčit ahte, hui, gudda mun sáhtán muitalit, beassá gergganis báhčit. Gos? Dáppe gal just lihkku, dáppe gal just lihkku, muittán gosa manai. Voi, na easka mun in gillen beassat muitalit. Gos dál lea? Dáppe gal just lihkku. No dál lea siste vissáse. Ii lean, dál lea eanet gurut bealde. Ii, gal nu lohká. Gal sáhttá assist. Gos dat mu golggas? Ja dat dáppe lea bealde. Illá oidno. Muhto šerppa geahčat hui lahka, mun oainnán. Ale vel doppe, sus nu garra jietna bissu. Vuordde veahá. Ii vel go báhčit. Geahčat godden go mun. In. Vai juo, in. Doppe lea nu guhkki, muhto oaidná mearkka, juo, in. Manne lagabui, vai? Ja ale buorbákti. Bávttán ale. Geahča oidno go ruossalaš, mun oidnen doppe. Gosa dohko beassá? Bisán, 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 velle, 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 velle. Doppe lea ruossalaš bealde, velge davás bealde, velge ruossalaš bealde. Dat viessu, dál lea siste, dál lea siste. Ale báže, ale báže ovdal go mun álggán báhčit. Oaidná man guvlui manná, ja de boahtá doppe dálonuks. Gal veahá luhtturassat diet. Dien nubbi ruossalaš. Dii lea viehkat. De mun dieđe, liikká dieđe spealle vai davás ruossalaččat. Mun jáhkán dieđe spealle. Nugo jáhkán. Ruossalaččat, go spánnán, nu dál lea dakkár stuorra lávka. Mun vellen nuppe guvlui geahččá, vai geahča ollu dohko de guvlui. Mun gal sáhtán mannat iskat. Gosa? Na rohkkain. Na, mun oidnen mat dat leat. Ii vel maid. Mii dál? Ilmma soo beahti. Dáppe lea alimus háva dain ellin, vai dieđát. Dál. Goddán, hä? Dien geahčat godden go mun ovtta golbma. Dáppe alimus háva dain ellin. Shturman. Vuordde makkár dus gole dál geargge vuos oidnagat doppe. Oainnát go gos dat láve leahkit? Mana bávtti ala. Mana bávtti ala. Várut, ja dat gulle, mana várut. Báhčen juo, galgá váivves Shturmana oaidnit. Hui várrogas. Go gulat. Dus lámpá alde, hä? Ii, ii leat lámpá alde. Jámii. Godden go mii, jo, makkár vel ovttas, ahte vel goddii. Makkár luođđa dus lea? SNB. Dus gal jaktaluođat. Eai dat daga maidege. Eai daga maidege. Makkár bissu dus de, bossina? Das lea nu olu go SVD. In leat gullan, juo galgá ruoššalaš. Báhčá mu vai Ii gullon sárdnumin, huiken. Ado. Ii álki, mu báhčá sitt. Várut, várut, ale čohkke easka, ale čohkke easka. Dat báhčá mu. Mu gulai. In mun oainne, ii gánnát. Dieđán dalle, nugo dat oaidná mu, gullá mu, báhčá seamma. Dáppe dán tealtta siste láve dat leahkit flash drive, muhto dál lea biebmu. Dárbbašat go biepmu? De mun dárbbašan. Na, na, buot, buot. Dál. Dál, mun, dál. Ovtta ruoššalačča livččen dárbbašan goddit. De bohte poliisat. De bođii leansmánni. Ja. Ja mun in maidege baháid bargan, in maidege. Ja de go boahtá mu lusa, gal boahtá, manan nuppuksi. Dohko báhčá. De mun gergen mu questain. Dáppe lea vel nu ruoššalaš, doppe lea olgohivssega lahka. Goddet go olgohivssegis ruoššalačča? Ii, mun goddán, mun goddán oššit eađa. Doppe olgohivssega lahka juste. Na gal dat lei gal hiris eađa. Okei, mun gal ferten dirmu. Höluri gullo mii dáppe. Hirbmat hellin. Leansmánni luhtte. Ei, dat báhčá. Muhto gal báhčá doppe 10 mehtera eret. Áiggun mun dohko hivssegii go dohko in dat so. Gergen mun báhčit ovdal du. Mun hávláriin. Die lea. Ain nahku. Ii gal duo lean. Ii lean. Mun leaikkastallen. Vel duolle maid dat barget doppe. Ii, manan olggos ovdal go jámán. Manan olggos. Mas dat mu appelsina, gos dakkár manne. Ja ble hirbmat hellin. Leansmánni kantuvrras. Mun gal de maid barget doppe. Sáhtán dohko njáhkat mu kámerain. Beassá geahččat. Beassá geahččat maid dahket doppe. Hirbmat gullo doppe, dat derpe seinniid ja uvssaid. Vel son measta váldá. Dál duođas doppe gullo boŋkkom. Son measta doalvu mu dohko. Duo lei dego mu streamas, lei poliisabiila olggobealde dus. Dál lean oaidnán poliisabiilla. De mun darván daid surhii. Ja, mun Bygga. Bygga. Mun darván daid, dollan daid surhii. Ja mis lei ovtta beaivve gopmánan lastabiila Esso olggobeallái. Got lei gopmánan? Na gopmánan, vuodján doaresbeallái. Duosa Esso olggobeallái gopmánan. Dalle gal de poliisabiila. Ii. Dalle gal de dábálaš biila. Manan jearrat. Máhtán go poliisa interneahta geavahit, nu nettverkskábela geasán dál mu kantuvrii dál. Duo lea sin kábel doigu. Ahte podcasta geahččat, manan hacket. Hackerman. Moai vulge fas. No, gosa moai vulge? Gosa ala vulge? Hä? Woods. Woods. Woodsii, dolle Woodsii. Na mun sáhtán vuolgit, mus nuidin kahttapa. Tai mun gal sáhtán, mis lea optihkka, bidjat dán mu bissui. Gos dat mun lean dahkan daid mu optihkaid? Duo lea. Nie. Oota nyt vähän, ahte mun goit beasan ollet nu guhkás. Ota nyt, poja, poja, ota, ota, ota. Stuorra luođat, mun válddán vel maid. Ja. Mun válddán pistovlla mielde. Jus mis rohkái mun nohká. Sáhtte pistovllain báhčit. Ei mulla, ei mulla. Borro, duođa maid spelen. Hä? Aha. Duo lea hui olu ruhta. Máhtát olu gollana ruvrua? No niin, nie. Ja geas juoga jietna. Joo, haluu. Gullo hui hei. Mun lasihin du jiena. Geas dat juoga jietna? Ja, haluu. Ja, haluu. Die lea. Joo, fem. Joo. Oi. Visti, ei, jo. Mun go oasttán čázi. Na, mun in atte dunnje čázi. Ieš váldde čázi. Jaha. Oh, doallan. Vuovddán juoga. Vuovddán duo. Doallan. Na, mun lean goit válmmas vuolgit. Na, vertten go álggán vuovdit juoga. Sáhtán dađi vuostá. Ja niin. Mun gal vissa vástán bávkkanastit. Ja mus ii leat go level 3, albma buorre. Njeallje gal mus lei. Mun ja lenk. Ja lenk. Nuot. Geahča dohko de, de moai vulge. No niin. Ii Sárá. Ja, joo. No, mun geahčastan. Jus moai oidne ruoššat, de go moai juoga dahke. Mus diekkár bargu go galggan báhčit, galggan olbmuid deaivat golbmii juolgái ja guktii, vuordde, gokte dat lei. Joo, golbmii juolgái, guktii oaivái galggan deaivat. Ii dárbbaš leat seamma olmmoš. Jus moai oidne ruoššat, de mun báčán de juolgái ja de oaččut goddit. Na, makkár bissu dus? Ja SKS. Mun easka lohken measta mus SKS Moaressa. Mii dalle Mihkkalis, dat lei Moares. Sárá Gáren Simma. SKS. Dolin dat. Gal dološ ságat dat mus. Ii dološ ságat. Ahte váccii oktalaga. Ii váccii, ii lágan Gironis skuvllas. Ahte gal dat lei. Galle diimmu gislá. Nii de vel gaskit. Na ii. Na ii. Ii vel. Doallan go álgen dáppe durddidit. Dien mu appelsiinnain. Ii dat daga. Guokte. Tai mu homma in ala. Jaha. No. Ja niin. Lea gal dat gal, lea gal dat vel álgán speallat dán Tarkov. Lei veahá somá, jus lei veahá eanet olbmot speallat. Mun lean oaidnán doppe goit, mii álgán guovttis golmmas sámi game siste ge speallat. Dovdet go dii? Ja, mun ovttain maid mun speallan. Geainna? Kauto Jones dat namma lea. Mun in dieđe, dihtet dii ain das dan duohta nama, main gal dii. Dat lea áidna geainna mun lean speallan. Ja Jonne Sikkuin speallan. Niin. In leat speallan guhkit áigái. Livččii somá nie vihtta olbmo. Viras. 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 Gokte dás galgá extract? Dieđusge. Na gal. Na gal. Oaidná mu stream lahka. Go dat okta noob streamer geahččá. Das goit TV namma oaidná. Gos moai letne? Várra, reknasta go dat jus mun báčán du juolgái? Ii. Muhto mun jurddašan, gos moai letne? Dieđusge. Oi, dál duo. Dieđusge, vázze vel duon guvlui. Doppe lea miidna. Joo. Mun viegan diehko. Ja sáhtte moai. Go moai dahke. Gesta. Čohkken sieđga bistá sisa. Vuordit bohtet olbmot. Čohkken nuppi sieđga bistá sisa. Geahča han duon guvlui ge. Don geahča han duon guvlui, duon guvlui. Duon guvlui geahčat. Mun geahčan dohko nuppi guvlui. Čurvestat jus oainnát juoga. Mun sáhtán juoga. Mii, jáhkát go? Connect lost. Joo, ja reconnecta, gal mun vuorddán du. Joo. Gal mun vuorddán du. Nuot. Beta testing. Escape from Tarkov. Ja boahtteáiggi go speallat, jus galggat speallat Labs, dohko vertet mannat Factory čađa, galggat Labsii beassat. Gokte? Gokte dat? Na, boahtteáiggi Factory, jus galggat Labsii beassat, de galggat Factory čađa, galggat dohko Factorys gávdnat dan uvssa, ja galgá goarta leahkit mielde, de mannat sisa Labsii. Aha. Ja go Labsas galggat olggos, de vertet boahtit fas Factory čađa, dahje Streets of Tarkov čađa boahtit olggos. Aha. Muhto nu go dat otná, dat lea vel álki beassat. Jus don leat level 1, na, jus don, de lea go álgu, na dat wipe leamašan. Ja juohkehaš lea level 1. Jus don gávnnat ovtta goartta, de lea hui álki dohko mannat. Ja jus dieđát got galgá vissa dáid Raidersiid goddit, de lea hui álki goddit vissa Raidersiid, váldit sis divrras buoremus diŋggaid ja de mannat speallat iežá spealliid vuostá buoremus diŋggaiguin. Nu go olbmuin boahtá lea hirbmat váttisvuohta du goddit go dus dat buoremus suojit ja buoremus bissut, maid don doppe Labsas viežžan olggos. Joo. De dan meinnet go dan veaháš bissehit, nu ahte ii leat nu álkit. Nu ahte ii leat nu álkit dan farming dahkat. Mun hui álkit, mun lávejin ovtta gaskka farmet, ahte farm Labs. Duo čoaggit sujiid. Čoaggit nu olu sujiid ja sujiid ja bissuid. Gos dat gal oažžu mag box? Na, Flea Market sáhttá oastit. Dahje hideout sáhttá ráhkadit. Joo, no dat gal Lucky Scav box vai mii namma lea. Vuordde, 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 sáhtán gullan juoga. Dat muittán, Therapistas galgá leahkit. Muhto galgá leahkit level 1 Therapist vai level 2. De beasat sisa, hä? Beasat go sisa, joo. Mun jáhkán duot eará olmmoš gal disconnecta, nu go dáppe lea vel jaska, ii leat gullon ii bissu ii lágan ge. Dáppe lea olmmoš. Dáppe lea nubbi vel. Nubbi vel dákko vuolgá muhtun. Dákko gos mun geahčan. Vai na gosa mun geahčan. Dat lea dáppe. Dat manai guhkás. Dobbelii manai. Dohko vázzá. Joo, mun lihkasin veahá. Doppe lea dohko gullan. Dat manai, dat manai. Mun ferten mannat lootet ja Jaa, ii, ii, dat gal lea, dat ii galgga mannat lootet. Jus olmmái, dat ii galgga mannat lootet, dat lea fáktemin su. Válddán. Dat ii galgga, dat ii lean nu diibmu man nohká. Mu duogin olbmot, mu duogin olbmot. Duogin olbmot. Ja nubbi lei hui lahka mu. Ja go dat godde su dan vuosttaš. Vuosttaš olbmá maid moai báhče. Go dat su godde. Nubbi lei jáhkán 5 mehtera mus eret. Mun jáhkán dan helgá disconnecten, go mun gullen olbmo gii viegai. Vel guhká gullen olbmo gii viegai. Muhto eai goassege boahtán dat olbmot. Muhto váksegaga viidáme. Gula, gula, gula. Dá lea berisai guloma. Ja mu duogin olmmoš. Doppe bávtti alde gos mun sihten berisai, mun gullen, mun sihten berisai, álgen geahččat dohko, disconnectai. Doppe lei dego báktelágan dievvá. Čohkká. Doppe lei olmmoš. Bážii. Dego mun gullen, just go mun jápmen, de gullen bissoluođđa gahčai mu olgeš beallái, dat ferte mu gurut bealde ferte báhčán. Doallat go eai neallima, hä? Juo, vaikko mu silmen ja mun divvun heavy bleed, heavy, mii vel lei heavy bleeding. No ja. Na ja go mii dahkat. Doppe jápmit. Just de nugo doppe jápmit, bálkes bissu. Bálkes bissu ja viega. Na go dat eai ba du bissu, eai ba goassege gávnna. Just suohtas beaivvis, bálkes eret, bálkes eret, de báhčet du, dat eai ba gávnna du diŋggaid. Mun dieđán, eai gal, alla suoinnit dáppe, hui heitot oaidnit bissuid. Mun viegan dien olbmá lusa man mun godden. Ja gal ba goddáhallat. Munnje ii daga mihkke. Ii ba bissu, eai gal lihka. Ja, go. Eai. Oi, duole mun jápmen. Diet olmmái mii lei du lahka, son fáktii. Ja, na go mun árvidin, na hui dábálaš. Na, just oaidná guokte olbmo, ii goassege mana lootet, just ovtta goddá. Na hui dábálaš diet. Sus lei buorre, buorre suohtas. No. Álo go ruossalaččat vuolgit viehkat vai maid moai áigo dahkat? Aga mun ruossalaččan viehkat. Joo. Šuhttá veahá. Mun, eat mana Shoreline viehkat. Čieža áigge sára, mun vuolgit dieđusge. Joo. Mun boađán. Ja boađe! Mun boađán. Mun dal dáppe. Manná go mu. Ja, joo, dieđán. Ito, gosa sáddet? No, mun inviten du. Á, jaa. Manan skuvlii ja fas boađán. Shoreline dieđán ii sárrat, juo, dat lea dáppe ges. Ja. Mun manan maid skuvlii, dieđán. Boađát go, mun inviten du. Mun vázzen maid. Dieđán ii sárrat Shoreline, hä? Joo. Geahča, mii sakte, vel sakte boahtit. Geahča, don sáhtát munnje. Mun inviten du. Vade boy. Oaččut. Nie, heajos. Heajos interneahtta. Nie. Makkár bissu dus lei? Mus lei AKS. AKS. AK-74U. Aha. Nie. Moai gal rievssatbivdui. Hä? Gal moai gal rievssatbivdui. Ja jus rievssatbivdui, bissu. Dego de lea seamma rievssatbivdu. Mii joskus mannat miestaga sisa čohkkát, vuordit olbmuid. Joo. Veahá dahkat maŋŋel go leat nágeha, mii miestaga sisa čohkkát, vuordit olbmuid. Joo. Customs dat lea hui buorre báiki. Joo, makkár bissu dat lea váldit go čohkká miestagiin. Pistovla mas dakkár, mas dakkár mii mudde jiena ja dahje dakkár, diet SMG, mii dan namma lei ge, diet Kedr. Dat lea dakkár, mii ahte dii sáhtán vuostit. Jaha. Ja nu. Oi, duole. Mun duvven váldit mielde ovtta bissu. Joo. Moai miestaga sisa vulge čohkkát. Gos mii leat. Ai, dieđe, gos mii sáhttit mannat. Oi, na vel sistege. Jaa. Gos, makkár olggos beassat, Lighthouse. Guhkkin go leat? Na, vuoiŋŋan sis, ja start, dat mun siste jurhit. Gosa dat mental rigaid? Mun in dieđe, leat. Dál mun lean. Go mun bessen juolgái. Ei, toi pahat varmaan. Dál mun lean. Dat laggá veahá. Joo, eanet. Hä? Dat laggá. Go mun manan doppe sullui. Na, lea goit, oidno goit brossalca hellim. Mun manan geahččat diekko. Manan geahččat, ja vuos darvánit. Dus darvánii juolgi, muhtin biesti. Gos manná? Besse go eret? Ja, várra mus lea interneahtta, dán maŋŋel mun lean disconnecta. Vai disconnecta, iigo? Joo. Oi. Mun dáppe lea giljen viehka. Ei, ei lean nu ahte doppe disconnecta. Na. Ja mun lean du streamas, na, de lean jáddadan jiena du streamas. Oi. Dego mus leat nu duhát ollu geahččit. Dárbbaš go doga báhcase. Ii, mun háliidin ge dieppe. Ja just, de lea somás dáppe sullos. Manná iskat. Duolle. Lea gal du goddán. Vissásit. Jaa, lea. Mun jápmen. Mus lei high server, mun jápmen PC duohken. De mun galggan mannat sisa duos. Ei gán. Jápmen PC duohken, no mus jo vel high server de lei. Rat person lei dan olbmo namma. Leat go don Russian Fishing speallan nuppi go? Ei, in mun jáhke. Dat lea hui somá álggus, muhto dat lea hui lossat go galggat beassat level guoktenuppelohkái. Dat maid hui, hui dulla lossat beassat ollit level guoktenuppelohkái. Ja go lea level guoktenuppelohkái, de oaččut ođđa báikkiid, guolástanbáikkiid. Ja dat lea hui lossat ollit dan level guoktenuppelohkái. Dulla mun lean guolástan ja guolástan. In golla. Mun lean level 5. Mas, Russian Fishing? Joo. Gos lea dat? Joo. Oja. Leatgo darvehan hávkkaid? Ii, mun lean darvehan dakkár imaš guoli. Oja. Mun lean duinna, mii namma lea, kaspen bivdán, mun lean bivdán miehtá. Oja. Mun in dieđe kaspen, mun in dieđe dat juo runname. Ja, na, muhto dus ferte leahkit rievttes diŋggat. Dus sáhttá lea lossa vuogga leahkit ja sáhttá vel geahppa vuogga dasa nai leahkit. Na, mun fas dal dohko. Dan, na, moai vulge speallat. Mun sáhtán mannat kasta. Mun jáhkán mun beasan sisa vuolgit suhkat. Na, dárbbašan go váldit maidege luoraid mielde? Nai, muhto. Mun geahčan leago mus makkárge bissu mas lea suppressor. Mun jáhkán mus lei lávkan. En, två, tre, fyra, fem. Vihtta flash drive. Okta SSD. De mollin meni. Leago mus makkárge bissu mas lea, mas lea. Mun lean geahččamin, vuordde veahá. Juo, duolle. Makkár bissu? AKM. AKM in váldde veahá, leago mus makkárge unnit bissu? Ii. Gánnáha AKM váldit. Ii lei, mun de válddán. In dieđe vel. Mun de ge oasttán, mus ii gal, mus ii leat go Gal mun válddán juoidá. Mun orunen das. Nie ja ale sidjiide váldde diŋggaid. Lávka unna váldit. Váldit vel suoji ja dakkáriid. Mus ii leat suodji, mus ii leat go slick, iigo dan mun álggán bidjat. Itgo sáhte oastit? Mus lea 3000, in, ii mana oastit. Iigo báze suodji ge. Na, vuordde, mo du suodji, de vuordde. Ja muhto duo. Ja de 3000 dus báhcán. Vuordde, na, vuordde, mun dunnje oasttán, vuordde. Muhto dan dunnje ja anemene sovnno ja. Muhto dálkasiid ge ferte dies váldit, vuordde. Dai dat muitte, ii, válddán dunnje dakkár, dai dat tactical rigga váldit. Nugo mus dat, dat maid mun válddán dunnje tactical rigga. Tactical rigga ja suoji. Vuordde, oasttán dunnje. Muhto váldde bealljesujiid mielde ja dakkáriid. Bealljesuojit, dálkasiid ja vai dáppe. Hjálbma. Oaivesuodji. Ja muitte go moai vulge speallat, lea ain julggiid báhčit. Dat lea munno ulbmil. Manne vel just julggiid? Na, vel olbmot mun givssin. Almma muittát váldit mielde dálkasiid ja dakkáriid. No, mus lea mielde painkiller, okei. Na jo, dál, no juste muittán, mii, jus. Nu guhká go dus dálkasat. Dál lea no, mun vuordde, mun dás ordnen mu diŋggaid. Giđđanit sárra. Joo. Vuordde veahá, mun geahčan lea go mus mielde mii mus galgá leahkit. Man ávrridit. Man ávrridit. Dárbbaš go mun lean su interneahtta ges. Ja, ja. De go moai bohte sisa, mun boađán dutnje bálkestit lávkka, dego dan lávkka váldit, viehkat maŋŋái, dego iskat dan lávkka ovdal go moai bisánetne, de álgit iskat dan lávkka. Mun dieđán. Ja. Ferten geahččat mus vártán čoavdagat mielde. Guokte nolla diel, ii leat guokte, no, okta čoavdda vuortán. Gos, dohko dorms, dorms. Joo, mus nagan guosta doppe. Válddán mielde. Ehkä mii geahččat mannat Reshala goddit doppe ja mannat dormsas mohki. Joo. Mun gal vuolggán besti sisa čohkkát. Joo. Joo, gos dat lea čikke, vuordde mu. Geahčan lea go mus heagga ja mun čázi jugistit. Dan gal ferten nai mun geahččat. No. 84 čáhci ja 76 dolu. Gal moai soite birget, gal moai soite gávdnat čázi. Dus visot mielde dakkár belljosat ja dakkárat ja dálkasat. Okei. Ja lea go dus lávka? Ii. Ii, ale váldde lávkka. Mun bálkestan dutnje lávkka, ahte don válddát, viehkalat maŋŋái. Riippuu gosa moai riegádetne. Tullen dedden ilamaanki, voi, voi. Uffa, vuordde dal. Ferten mannat sisa raidii. Na. Ja vuordde. Dal er iris. Oja, de mun nai, nu ja, okei. Soiten deaddilit mannat sisa raidii, muhto dedden back. Ovttinii sárra. Joo. Ja invite dál mu. Dál mun vel oainnán du. Vuordde. Nie. Juste dat. Muhto vártá bidjat, lea go dus dakkár maid bijat oaivái, dakkár go mus dat čáhppes diŋga? Mun jáhkán, mindin vel. Mun geahčan. Jus ii leat, mun válddán dakkára mielde dutnje. Dat lea hui dehálaš go čohkká, galgá besti sisa čohkkát. Ii leat. Ja, mun válddán mielde. Bijan dohko lávkii. Ja, ovcci nir sárra. Joo, Customs. Ja. Ja. Nie. Nie. Ii, mun vuolggán besti sisa čohkkát. Beasan duohpi. Beasan duohpi go besti sisa galgá čohkkát. Hä? Makkár bissu válddát munnje? Seammalágan go mus, MP5. Joo. Ja. Ja muitte bidjat go válddát dan bissu, muitte bidjat full auto. Joo. Ja go moai dan muitit, go moai olle, no, gosa galge ollet. Sávvamis mii riegádit rievttes báikái. Dohko nuppe beallái jávrri. Dies gos don lávet? Juo, das gos mun láven čohkkát. Go viehká badjel jávrri. Ja, ii dat. Vel dobbelis, doppe lahka dieppe, diet viessu gos lávejit ollu dálkasat leat. Dál gos mii oktii guhttaleami. Dieppe don báhčet láse čađa ja. Ja die, ja. Dien lea, dieppe. Dat lea hui buorre báiki. Muhto doppe leat olbmot viehkamin. Makkár lávkka don válddát munnje? Berkuta. Ja de go moai olle dohko, go olle, dakkár lávkka bálkestit eret. Maid lávka, maid dat gullo go lihkat besti siste buorebut jus dus lávka nalde. Aha. Ja. Ja bálkestit vel dan lávkka báikái juo, dakka measta du julggiid vuollái. Oaidnit dál gosa moai riegádetne. Hei, ja besse go moai ollenge sisa? Mus go čuožžu waiting for players. Ja, mus nai. Mun ferten joskus mannat Labs nai. Leat go goassege leamaš dan Labs? Juo, oktii. Joo. Vai olu váttis. Doppe leat diet, mii namma lea, Raider. Ja. Ahte gal Raiders nai muđui nai, Reserves nai Raiders. Ii go dolo, mii namma lea? Mii namma lea? De lea go suorusohte, mii namma gis lea, Factory. Ii, doppe ii leat mihkke. Factory, ja doppe ii leat mihkke. Doppe ii leat mihkke gal. Ja gos dat vel Raiders, dat, oaidná Reserves dan alimus hoavda, dat lea vállá buorre, dat su fávttat. Seamma nai dat, gos dat vel lea, Shoreline, dat, ii, mii das namma lea? Shoreline nai lea, dat sus dat verddet. Dat nai lea vállá váddása ja dat sulai measta go Raiders. Seamma buorre diŋggat go Raiders. Aha. Leat go goddán goassege dakkár Raider? Joo, mun lávejin ovdal, ovtta gaskka farmet, Labsii mannat. Vai go oažžu level 4 Therapist sáhtát Labs-koarttaid oastit. Aha. 150 000, mun jáhkán, máksá. Muhto don fertet questtaid dahkat, levelastit daid tradersiid. Ja go oaččut level 4 juohke tradersis, de oaččut dakkár hui divrras stuorra kássa, mii just ovdal go bođii wipe, ovdal juovllaid, na, de goit lea 5 miljovnna árvu das. Aha. Na, mun bessen just level 40, muhto bođii wipe. Mii namma lea dat? Mun jáhkán thick item case, vai lea thick weapon case. Ja die mun sáhtán visot dakkár bidjat. Ja mun in muitte, leago items ja weapon case sáhtát dušše bissuid. Items casii sáhtát visot diŋggaid bidjat. Na lea goit buoremus, moai go sisa gerge, na de moai letne goit olggobealde. Muhto vai na gos olggobealde. Oi, moai letne dáppe. Na ba, dá lea unna lávka. Atte lávkka, ba. Moai ge miestaga sisa geargat, ovdal go bohtet olbmot diehke. De čohkke miestagii, de čohkke. Dát álgá jaska. Čohkke, čohkke. Bija diŋggaid ala ja. Ja fertet bidjat nu ahte dus lea njáhkan alde. Mis lihkastat gullo hui bures, jus ii leat dat njáhkan homma alde. Dás lea dál, moai vákte, hus, de go bohtet olbmot dál hetke. Ja hui sivvonit lihkkat sáhpániin. Gula, geahčas gos don leat. Á, diel. Muitte bidjat full auto. Ja de galgá juolgái báhčit. Hui, de álo juolgái báhčit. Juo. Gula. Dáppe olmmoš boahtá. Ale lihka, ale lihka, ale. Ale geahča, ale geahča inventory. Dat gullo nu bures. Duolle na. Eai gal vel boahtán. Á, mun dieđán just, de dan, du sáhpánis dan scrollnippa sáhtát nie geahččat ravdii. Juo, mun dieđán. Hui buorre nie dalle, just direkta gullo goappá bealde báhčet, gos dat báhčet, leago ovdabealde vai maŋábealde, de dan scrollnippa just go báhčet ja gulat jienaid. Gula. Mu olgeš bealde gullo soames viehkamin. Guhkkin, guhkkin gullo. Buorre gameplay. Mun lean dál mu oahppi oahpaheame got galgá miestaga siste čohkkát. Moai letne vuordime olbmuid. Danne moai šadde savkkástallat. Munnos lei heajos lihkku, diehke ii boahtánge oktage olmmoš. Duolle na ja. Muhto vissásit heidda boahtá soames. Muhto jus ii dat boađe, manne doppe duogin sisa. Duste go moai viehkalit? Leatgo bidjan magasiinna bissui? Juo. Ja. Dohko beaivvi. Oja, oja, dat lea sikte, moai letne dáppe sikte ovdal go bohtet olbmot. Vuordde ba. Na, aktivere. Ii leat du lávka dat oidno. Galge go moai roahkka, go mun šattan questtaid dahkat. Galge go moai mannat iskat? No, jus dat álbmot manná. Ja okta, guokte, golbma, moai viehkaletne. Ai, viega njuolga. Mun gal in dieđe. 220, gos dat lea? Dál. Gos dat lea diŋga, maid galggan váldit? Dál. Diel. Gávdno go ruruai? Ruruai. Ja, no de moai vulge olggos, ba. Redzu, redzu, sámegillii. Geahččat makkár čoavdagat mus leat. Leago mus dakkár buorre latnjii dohko badjái? Ii. Mun viegan nuppi, nuppi vissui. Nu ahte. Ja mun dás manan álge. Dál, dás soffá nalde. Ceasefire! Oje. Dáppe lei alde, dien válddán mun. Ii, mun dáppe, mun in sáhte váldit. Mus ii čága lávkii duol, dus han lávka. Duolle dobbelis, oh, de veahá dobbelis. Geasán gal ruhta. Gula, dáppe lei flash drive, muhto mun gal in atte dutnje, dan dárbbašan ieš. Iskvala. Duol, duol lea dáppe. Dál lea diŋggat dáppe. Sala váldit. Dáppe lea veahá ruoššalaš gal. Jaha, makkár miestaga sisa moai vulge čohkkát? Dál lea diŋggat vissa álge. Dál. Dat ii čága munnje. Gos dat lei buorre, dat lei doppe. Dohko lea hirbmat beassat, muhto moai šadde geahččalit, ba. Ja daga mekis mun jáhkán. Gos? Diek. Doppe miestta gos mun láven čohkkát, doppe lea stuorra, dan viesu lahka. De dálkkasviesu lahka. Dohko lea veahá váttis beassat. Duolle moai besse. Ja de beassá. Dohko lea veahá váttis munno beassat. Duolle na sohtet, hä? De pleat geassá sála. De, doppe lea buorre soahti. De soaitá dárbu olggos beassat maŋŋel. Hä? Ja de moai easka vihke. Na, dat eai gula munno. Moai galge mannat dohko ovtta miestaga sisa. Seamma mis dat lei váinniman. Ja ovdal go moai besse, de gugget ja njágat. De ii gullo nu bures. Joo, mun jáhkán dat lea alimus hoavda doppe mii gullo. Gos don leat? Gos don leat? Vai dál? Aha. Jus moai gulle olbmuid, moai dikte su veahá, hui sivvonit jorgit ja diktit viehkat meaddel. De just sáhttá báhčit. Ja de báhčit. Oainnátgo mun válden dutnje bissoluođaid mielde. De daid báhčit. Gullo, gullo, gullo. Olbmot. Die lea dábálaš ruoššalaš. Jáhkán. Joo. Oainnát boahtá go dán guvlui. Ii, dat lei dábálaš ruoššalaš dušše. Muhto olmmái mii lea doppe soahtan, doppe gos gulaime su, jus dat boahtá dán guvlui, de munnos lea buorre lihkku. Viehká dákko munno meaddel. Normál. Duolle go moai riegádan easka nuppe beallái, doppe livččii leamašan buorebut. Die lea, doppe lea, mun jáhkán alimus hoavda doppe, danne doppe lea nu hirbmat soahti. Heili pii. Ruošša, imaš báiki. Dáppe šaddet vaikko mat miestagiid siste. Bissut ja lávkkat. Dáppe sihke sarrit láddet ja bissut, dat šaddet dain miestagiin. Doppe nogai juo soahti, de jearamuš leago jámiiga histe, olmmái soreikon vai gottiiga visot. Moai vurde 2 minuhta, de moai vurde vuos. Geahča, moai sođđa sit. Go mun álggus smuglerbot vai dáiguin dohko. Dáiguin mun dohko, dus viehká, geahča lea go rabastit mun dohko. Strimmet, in mun dieđe, ovtta ráhkadit, ii leat biebmamin strimmet. Luđet, lea go, ii, luđet lea download, juste. Nu ain dat láve gal čeahpit geavahit luđet-sáni downloademii. Mun gal láven lohkat viežžat. Dál mun manan viežžat filmma ja vuolgit meahccekámpii čohkkát. Ja de Suoma bealde gal lohket ealligovva. Mii lea hui, hui vuogas sátni. Elokuva oainnat suomagillii. Filbma oainnat, ii dat oro riekta sámi sátni. Ealligovva, hui vuogas sátni. Nu lohket Suoma, lohket ealligovva, lohket. Elokuva oainnat suomagillii. Suoma sámit lohket ealligovva. Jur mihkkege dáhpáhuvvá, hä? Jus dat olmmái mii doppe livččii, jus dat livččii jo boahtán. Juo. Jus dat livččii boahtán. Ja moai vulge. Ja moai besse dákko olggos. Ja lea go dat maid háva, de maid dat eadni lea Norggas. Dat maid lasttat. Dat lea jámálmas. Moai iske apple ovdal go vulge. Muhto dat apple vai soaitá váldit mielde. In mun váldde mielde. Juo, in mun, easka isken duon kássa. Juo, lea gal hui buohtalas sátni ealligovva. Mun lean ealligovvabagadalli. Orru hirbmat alla virgi leame go mun nu dajan. Moai jugeste čázi ja deaddile maid pillara, de moai vulge joatkit fas. Don it dieđus dárbbaš luođaid, dus dat gal leat ođđaseamos luođat. Luođat. Nie. Ja, mun ferten jugestit čázi ja borrat biepmu. Nie, mun lean válmmas. Na don? Mun in vel boahtán. Oi ja. Ja juste, mus han lei dakkár, dullan measta vulgen dainna. Flash drive lei, mii makkár gorret dan mu verddii. Jaeger háliida flash drive:id. Mun gávdnen flash drive doppe. Mun in gillen dutnje addit. Dárbbašin ieš nu ahte. Blukkurit, dárbbašan go mun blukkuriid? No niin. Iige mus diein mana čállit ge. Mun gal čáhttii čállit juoga. Muhto ii hálit sáddet, lea go heajos miella, nu heittot. Ii. Dat ii hálit čállit čáhttii. Juo, Twitchii dat ii nagot sáddet, sádde YouTube ja Facebook, mii galgen čállit luođat. Dat ii hálidan dan dohkkehit. Na, jogo leat válmmas? Duoran vai spelen? Ii, spelen. Ja, det går jo. Flash drive, Playboy drive. In dieđe, juo, dieđán, lei go dat muitalan ahte, dat muitalii ahte du, ahte lei go mus dat dáppe gártan. Dat muitalii ahte dat sus dat álásrivgofilmmat dan duohken. Vel lei go dan nilles dat letsevissa. Manan go dat lea buoredeamen. Na boađe. Dulna olu, vel olu, mun viggen gustamsi juste dan. Jogo boađát? Mun gal in máhte dan čáhttii čállit, dan Twitch-čáhttii čállit. Mun gal čállit. Ja. Ja die lea. Don gal jo gávastalat, he? Nuorra váibá, dat nuorra galgá nagodit gohcit. Mii dat lea, Heili P, go mun du dahkan dál VIP:n? Mii dat rievtti mielde mearkkaša? Dus lea VIP-stáhtus mu chatten. Gullo gávastallamin nu váiban gal dat. Don leat nuorra. Don leat nuorra, manin nu váibbat? Hui dehálaš. Dat lea hui dehálaš olmmoš, very important person, Heili P. Hui dehálaš olmmoš. HDO, dus lea HDO-stáhtus. Hui dehálaš olmmoš. Vuoi gal IDO, issoras dehálaš olmmoš. Moai dat vel gávdne sániid. Issoras, hui, hui. Hirbmat. DDO, dullena dehálaš olmmoš. DDO. DDO-stáhtus, dasa gal liikon. Ja HDO, hirbmat dehálaš olmmoš. Mun geahčan, gávdná go dat dehálaš-sátnái, gávdná go dasa synonymaid. Oh ja. VIPs are immune to chat and channel moderation settings. Oh ja, juste, juo, jus mun bijan dakkár. Muhto sáhttá, jus mun lean dakkár sániid dohko gieldán, nie ahte mu čáhttii ii oaččo vissis sániid čállit. Dat njuolggadusat eai guoskka dutnje, Heili P. Jus mun lean bidjan, ii sáhte garrudit, dat lea nie sáhtán ja biru ja dakkáriid, helgalaš ja dakkáriid ii sáhte čállit. Muhto don gal oaččut čállit. Don go leat DDO, dullena dehálaš olmmoš. Mun geahčan synonymaid. Nu, mánda lei. Mun geahčan. Čállit viktig. Mávssolaš. Mávssolaš, nai. DMO, dullena mávssolaš olmmoš. Ii dat leat riekta mávssolaš gal, muhto dehálaš dat gal leat. Amma dál nai deploying. Juo. Jaha. Dat oainnat jaskkodii nu hirbmadit go váibbai. Dat olmmái gis nu jaskkodii. Gosa moai letne riegádan? Riehke moai letne riegádan. Mun ge, dál, dál, dál ge. Dát lea buorre biesta. Gos don leat? Die leat, ja. Go mii dákko nálbára, mun ba johtilit. Dáppe lea buorre biesta. Gos vai sniper lea? Dat lea ain go manná, jus manná dohko hui guhkás, dat lea dobbelis. Dohko viehká njuolga dohko fieldda. Doppe ii nu go hálit mu sáda. Ja moai vázze, ja moai vázze. Na dat olbmot doppe, doppe lea viessu doppe gos moai okte goddaleimme, dat eai gula go moai vihke. Ja dál ge. Dál lea njá gugget. In oidno bures. Ja dat lei mas dahká go vellet dasa mu báldii. Ja vellet don dien biesti, mun vellen dán biesti. Man biestis gis don leat? Dál, gos don leat? Mun lean dás. Boađe veahá lagabui mu, diesa vellet. Ja diesa buoremus vellet. Geahčat dohko, ja dieppe dat oainnat bohtet olbmot. Ja go lea veallá, de sáhttá sikte oainnat, de ii gola stamina nu johtilit. De olbmot gullojit doppe sovttame. Go moai vihke easka biestesii, doppe oainnat vel buoremus vuohta olbmuid báhčit julggiide. Hä? Easka go moai dohko, moai dieid sovdá go vulggiime olggos. Mun manan siste geahččat, manan duon biestesii, manan siste geahččat. Geahčastan juohke siste leat go olbmot. Ii dáppe olmmoš leamašan buorre. Dál moai vázze. Vázze, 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 vázze. Dál lea biesta. Bohtet olbmot, gugge. Geahča don duon guvlui, doppe gos moai bođiime, mun geahčan dán guvlui. De bohtet olbmot. Mun gullen doppe olbmuid viehkame doppe. Doppe gos moai easka beasaime olggos. Muhto mun in dieđe man guvlui viehká. Sávvamis bohtet deike munno guvlui. Veahá die doallat. Ja. Gugge vel, mun jáhkán ahte vel gugge, hä? Máhtátgo vel gugget? Doala C ja deatte vulos. Scrolla vulos guvlui. Die ruoššalaš. Gulletgo? Go nie bisánii ruoššalaš. Amma dat lea diet maid moai gulle easka. Muhto dat mii lea goit buorre dál, munno duohken leat olbmot, go vissa bohtet dá guvlui. Jorge nuppe guvlui, gulat. Sávvamis bohtet, mannet duon vissui gos moai viegaime siste iskame. Na, de go dat bohtet olggos, de moai báhče juolgái. Jus de bohtet olggos, de moai báhče juolgái. Jus moai letne hui čihkosis, jus moai báhče juolgái, de dihtet gos moai letne. Jus moai báhče moddii juolgái, de skirbmot ja ballájit. Ja de moai boagusten. Gula. Mii lea? Gullui munno duohken viehkame, muhto mun jáhkán ruoššalaš. De moai, jus dieppe bohtet olbmot, de moai gulle doppe, doppe gos moai easka manaime olggos. De sáhttet soahtat dohko ruoššalaččat go moai letne doppe. Dál lea hui somá. Lihkká go mun váivi ollu. Vuordde. Gula. Juo. Dohko bážii? Mun in dieđe. Ihte. Ii son bážii, de lea soamis mun oainnán. Bážiigo? Ii. Dulana. Ja soamis bážii munno guvlui. Mun manan bajás. Ahte manan badjin iskat. Mana badjin iskat. Mus ii leat lávka, mun in sáhte rievtti maidege váldit mielde jus mun gávnnan. Mus ii leatge lávka. Iigo? Mun manan dálko sille. Mun iskkan gal dáppe viissis diŋggaid, intelligence folderat. Eai lean viissis diŋggat ollenge. Muhto lei imaš, leige bávkkanas mii gahčai munno báldii, oainnát go jus láve sáhttit bávkit, de oainnát bávkkanas, na binnát han girdet hui guhkás. Sáhttet boahtit vákstaga, muhto oainnát dat eai gotte. Sáhttá. Dulana. Dulana go ii oktage olmmoš oidno ja gullo dáppe munno bealde. Gávdnetgo buriid dálkasiid? IFAK ja painkiller ja, dat lean gávdnan. Dá lea nai splint. Dá leage, dá lea, váldde duo. Man? Duo. De Augmentin, na mun gal boran dan. Ja vulge vuos olggos. Mun lean veahá eahpesihkar, mun in dieđe, juoga bávkkii munno báldii. Na mun in dieđe leago juo duođaid olmmoš leamašan. Dulana, ovdal ges manai čuoččahit. Dáppe ii oro mihkkege munno bealde, mii ahte mun vuolggán vuos. Die lei fas. Gulletgo? Gii munno báhčá? Gulletgo? Gullet, itgo gullan, munno báldii bávkkii fas juoga. Goappá bealde báhčet? In ollenge ipmir. Moai ge mannu olggos. Iska vel dá gássa, mannu olggos. Mannu olggos. Itgo gullan go bávkkii, munno báldii gahčai bissoluođđa? Dulana juo. Juo, Heili-biigá gulai. Mun in dieđe. Bávkkii go gahčai bissoluođđa munno báldii. Ja mun in ipmir gos dat sáhtii, leago bávkkanas mii lea gahččan munno báldii, mii dulanii diet lei. Go moai geahččalit vel, mun háliidan geahččalit aktii vel, mun háliidan gávdnat olbmuid. Juo, aktii vel, de mun gal heaittán. Juo, mun nai. Mun háliidan gávdnat olbmuid. Ai, mun veahá oaidnán, moadde ruoššalačča oinniime. Ja dat lei ahte. Hä? Moadde ruoššalačča oinniime. Ja in dal daid rekne. Nu ahte. Nei, muhto ii sáhttán boahtit, ahte Heili, dieppe boahtit, go moai leimme, die ovdal go moai viegaime olggos doppe, de go juste olggos, go moai viesus olggos. Mun in dieđe, bávkkii, luođđa gahčai munno báldii. Ja doppe gos bossa lea, de bossa ja mu gaskkan, dat lei viessu gos moai bođiime olggos. De lei imaš. De mun in riekta dieđe mii lea. Ja mun in gávnna dáppe maidege juhkat ja borrat, mun lean válmmas vuolgit. Mun gal ferten maidege, go mus ii leat ruhta, vieččan vuovdit juoga. Maid, borrat vai juhkat? Borrat. Ja go mun válddán juo mielde biepmu, mun galggan vuos. Duo. Váldde, lea gos lávka juoga. No mun sáhtán váldit ovtta lávkka. Mun oastán, ean gávnna lávkka dáppe. Dat lea buorre. Ja dál mus lea lávka. Ja ean gávnna dáppe, ean gávnna lávkka. No, mus lea. Jaha. Ja manná dat vuordit. Aktii vel geahččat, de mun gal heaittán. Guovttin beaivet, nu ahte. Ii leat lehpet. Iigo, ain man ollu olbmot dáppe listun vuordit besta siste, dat háliidit speallat dan báikki. Moai ean oaidnán, ean ovttage olbmo. Guokte, golbma lo ain ovtta. Oi, ja, dušše. Muhto dat ahte dán spealas lea juste dál dušše stereojietna, ahte mun in dieđe. Lei imaš diet. Gos dat gis bávkkii? In mun dieđe. Juo, na Heili-biigá lohká bohte doppe gos dii hallimus váldit Lauri, gaiddi lea stuorra, doppe stuorra áiggi lagervissui. Heili. Dan mun in dieđe, dan mun in riekta dieđe. Muhto dat lei hui imaš oainnát, go moai leimme besta siste čohkkáme. Go ii deaivan munno, ain. Go ii deaivan, jus lei buorre spealli, dat livččii deaivan munno, muhto ii, dat bážii aktii, ovtta luođa bážii, go moai leimme doppe besta siste čohkkáme. Ja lei imaš go don it gullan dan, mii čohkkájit mu bálddas. Mun gullen dan vuosttaš, ii go, ii dan nuppi. Jaha. Ja mun in ipmir gos diet bođii. Heili pii, dat sáhttá stream snipe. Jaa. Dat lei. Ja jus lohká, sus ii leat šat ja su harddiskkas Escape from Tarkov, det heter spillet. Jus lohká stream snipera. Dat lea vuordán mu, lea čohkkán dohko vuordit mu. Sus lea dámus hacks ja. Joo. Čohkkán dohko sáms. Ii spiggen ovtta vári, ohko guhkás. Na mus oaidná dál ge, oaidná go, dás han oaidná makkár serveris mun siste dáppe, dat lea njeallje maŋimuš nummara ja bustáva mat dieppe, gos čuožžu beta version ja boahtá dakkár streahka. Ja dat lea mu 0LRU, dat lea mu server. Joo, dat lea vitsan cheatsit nalle. Boija, dule nalmmáin mu boija. Mun čuohpan moadde YouTube video, go mun visttin mu YouTube video, mus lehpet ráhkadit, mun dakkan dan YouTube videon čuohpan olggos juohke erte go mun dan dulen. Ja dahkat musihkkavideo. Hirbmat guhkes prošeakta. Nu go dulen lossat geahččat, dat visttin YouTube-i dieid gávdnat dan dullenesáni. Mus lea njeallje vihtta gos dat mus lea dáppe dullenesatta mearkabáiki. Dat lei heittot. Na mun manan, mun sáhtán juohke, buot. Gos mun dieđe, buot, dat mun máŋgán. Oidne go doppe olbmo rastame luotta? Ammal doppe badjin nai oidne olbmo, há? Viega beare. Mun geahčan dás. Dat buorre, dáppe lea olmmoš, dat lea buorre. Ale báže, Rossa, ale báže. Mun čohkkán ahte beastá sisa. Bá. Ruoššalaš boahtá. Maid dat dahká ruoššalaš? Mearkkaša, na goddán olbmo mii lei dieppe. Go dat lea oain, go dat oain ráfalaččat, dat lea jápmán dat olmmoš go vuosttaš sohte. Ahte báhčá oaivái, iste oainna oaivvi. Ieš ma gearggai vuolgit. Mun bážán oaivái. Muhto gal báhčá. Mun gergen. Mun manan sisa de. Ja, det bøffer, ja. Ahte manná helvehii. Doppe lea eanu. Jámii. Tule nalkegis lagga omanan. Mii dat oidno doppe? Ja ahte manná helvehii, buorre ritsá helvehii. Ja mii gal die sakta. Juo. Ja. Dat lea ovtta olbmo goddán dieikko. Gosa? Gul. De bamma juolggi. De sođa guli. De dá veahá bissoluođaid álggán. Dullen, mus sakta magasiina manná. Ja, ja, ii šat de mihkkege. Dál unna biebmu ja gahčai juolge boalle. De buot. Diet leat dohko? Ja, mun lean boahtime, gos don leat? Dáppe. Dáppe lea daviso siste. Ja gos don leat? De, vácce, vácce, vácce. Báže, mun gullen. Dagan ná, what? Gal go mun bohten. What, what, what? Geahča, bávkkanasain gottii dán olbmo. Dullan go in deaivan. Mun dáppe viegan. Bávkkanasain go geahččalin goddit. Go viehkalii sisa, no, dat ii daga mihkkege maid, eai jáme. Dá maid gal ođđa jápmi. Doppe lei vuollin. Mun jápmen. Muhto vuollin ráhpon okta ja. Joo, joo, joo. Mun jápmen. Jaa, mun just. Muhto geahča, deiven gal mo mii. Gii mo deaivan ovtta golbma, há, gos ge, há? Hit count, 4. Oh jaa, mus lea just ge. Mun lean goit bávkkanasain soapmása measta goddán. Joo. Vuorddal. Lean go mun. Mun ferten bávkkanasain soapmása measta goddán. Joo, dat. Ii, na, galle goddán? Golbma. Golbma goddán. Jahá, na de maga, de maid, ja mun dego. Mii áhkku maid dego bávkkanasa, maid mun bálkon. Jaa, jaa. De mun áiggun heaitit streamet. Joo. Oaidná lei maid. Joo.